ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลไกล ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงจิตอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้น ใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่ชามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลังศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเท วี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ คณะสงฆ์ ครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการสถานีวิทยุ พระนักเผยแพร่ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดรายการ เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน นักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ประจำปี 2566 เพื่อสมทบทุนโรงเรียนทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ร่วมทำบุญแผ่นเทียนธรรมจักร แผ่นละ 20 บาท หล่อเทียนพรรษา ถวายวัดพระบาทอุดม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หล่อเทียนพรรษา จำนวนเก้าเล่ม และถวายเทียนพรรษา 15 หัววัด วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 17 นาฬิกา ณ วัดทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เดินทางไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษา ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ณ วัดพระบาทอุดม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา สามารถร่วมทำบุญได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง หมายเลขบัญชี 536 303 4255 ยองล้านนา มีมาแต่ไทย ลูกหลานอย่าได้ลืมลา ถ้าเฮาบ่ฮัก ลืมอู้ลืมจา แล้วไผไหนจา จักมาสืบถ้อย ตื่นเจ๊าขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอ กราบแนบไตร่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนัก ตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตื่นจื้นขึ้นมาก็หมุนคลื่นมาฟังรายการ สัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยตนตั๋วแห่งอาตมภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืน ก่อนรุ่งก่อนแจ้งเน่อ ในเวลาตี้เปิ้นหลับเปิ้นนอนกั๋น บางคนก็อยู่ในห้วงแห่งความนิทรา ก่ำลังฝัน อยู่อี้นะเนาะ ก็หลับบ่าช่วงนั้นมออีนี่นะ เวลามออีนี่มันเป๋นอาหารต๋ากะเนาะ หลับโม่นและมออีนะ แต่บางคนนั้นก็ตื่นมาแล้วก็มันตึงใค่หลับอ่ะเน่อ นะ กองกำมันชัดแจ้งอยู่หั่นน่ะเนาะ จากนั้นก็ถ้าตื่นมาแล้วก็มาฟังรายการเนาะ ฟังแก้งอมแก้เหงากั๋นไปนะลุงเน่อ นะ แก้งอมแก้เหงากั๋นไป ก่อนอื่นตี้ตุ๊ลุงจะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุนั้นก็ตุ๊ลุงจะได้ไหว้พระไว้ก่อนเนาะ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละ เป๋นมงคลกับตนกับตั๋ว กับครอบกับครัว ลูกหลานต้านเต้าอยู่ดีมีสุข พร้อม แล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะ ยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สา วะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไลยรัตนะ ผ่านแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาวัดวาอารามโขงแก้วตังสาม ตลอดเถิงครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวาเนาะ ได้มาเผยแผ่สัจธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดพระศาสนากั๋นไป ปิ้นโชงได้มาปิ้นเนื้อนาบุญ ศรัทธาญาติโยมตังหลายได้มาสักการะปู๋จากราบไหว้เนาะ ว่าป้อลุงแม่ลุงเขาก็เหมือนกั๋นเน้อ ขอหื้ออยู่ดีมีสุข มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง กิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลุงเน้อ อยู่ปิ้นล่มโพธิ์ล่มไทรของลูกของหลานกั๋นต่อไป ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นก๋ำลังใจ๋อี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่าได้ ก็เอาวิทยุปิ้นกู้ปิ้นกีบเน้อลุงเน้อ มันจะมีตลอดวันน่ะนะ ฟังน้ำฟังธรรมไป เปิ้นหูเปิ้นก็ม่วนเหมือนกับสืบชะตาดวงจิตดวงใจ๋เปิ้นนะ เปิ้นม่วนอกม่วนใจ๋ สุขอกสุขใจ๋ กับครูบาอาจ๋ารย์ก็ดีอกดีใจ๋โตยเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป๋นก๋านเดียวว่า ฟังน้ำฟังธรรม สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง นะ ก๋านฟังโดยดีย่อมเกิดปัญญาเนาะ ปัญญาเกิดจากก๋านฟัง บางตุ๊นบางองค์เปิ้นก็ถนัดตางเตสเมือง บางตุ๊นบางองค์เปิ้นก็ถนัดเตสบรรยายอย่างเงี้ยเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ก็ตุ๊ลุงจะเอื้อนเอ่ยไปตางสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายก๋านธรรมะ ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ก็ดังต่อไปนี้เน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่น พระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมเนอะ วัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ องคลุงในเมืองก็ฟังกันแต่เพลงมาแล้วก็แหนเนาะ ฟังกันมาแล้ว ก็ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธรรมโม แล้วก็ตุ๊ปี้พระอาจารย์อมรเทพ อุปสันโต ตุ๊ปี้โจ้ ปี้น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ก็ฟังกันหลวงหลายเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเด้อ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเป๊า อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส ส่วนใต้สายใต้ก็ฟังกันมาเหมือนแต่เพลงมาแล้วนะเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตย ขอบคุณสถานีวิทยุเด็กเดียวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่ อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตราจีนะนะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางนะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุสีคำเรดิโอ อำเภอ พุ้นน่ะ เมืองน่านพุ้นเด้อนี่นะ นาเหลืองนอกนะ เปิ้นก็ฟังกันอยู่ อันนี้ก็เป๋นรายก๋านรายจื่อรายนามของสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ เด้อ ตี้เปิ้นก้องเกี่ยวสัญญาณ เอารายก๋านตุ๊ลุงนี่ไปหาต้านผู้ฟังเถิงบ้านเถิงจ้องนะ แล้วก็ขอบคุณตี้เปิ้นฟังตางแอป ตางไลน์ ตางระบบอินเทอร์เน็ตโตย อยู่กรุงเทพฯ ก็ฟังได้ อย่างแม่สิรินทิพย์เขาน่ะเนาะ คุณแม่สิรินทิพย์เนี่ยเปิ้นฟังตางออนไลน์ ตางเทป ตางอันเนี่ย ตางอินเทอร์เน็ตเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อกับศรัทธานาบุญเฮา ตี้เปิ้นได้ฟังกันตางบ้านตางจ้อง ตางหอตางเฮือนกันไป ศรัทธาเนาะ ฟังน้ำฟังธรรม น้ำธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอามรดกธรรมมาเด้อ เป๋นธรรมตานหาผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์นะ เป๋นธรรมบ่าเก่าโบราณ ก็มีศรัทธาเจ้าภาพเด้อ มีแม่น้อยกาดนัดเนี่ย ไปปะกันตี้ปุ้น ตี้วัดพระบาทตากผ้า ตุ๊ลุงก็ไปจ้วยก๋านจ้วยงานเนาะ งานบำเพ็ญกุศลศพ เปิ้นเรียกว่าทำบุญสัตตมวารของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระพุทธบาทพิทักษ์ ก็เปิ้นก็ปิดศพไว้ก่อน ทุกวันติดเปิ้นก็จะทำบุญกันเนอะ แม่น้อยกาดนัดเนี่ย เปิ้นจะทำบุญเป็นกัณฑ์เตศน์ อุทิศบุญกุศลไปหาจิตตะดวงวิญญาณของป้อเลิน ป้อเจริญน่ะ มูลรังสี แล้วก็แม่หลวงไหว หลวงหมู หลวงไหว หลวงใจว่าหลวงไหวหั้นน่ะ แล้วก็แม่หลวงดา ป้อหลวงถาหรือกาหั้นน่ะ ป้อหลวงถากันเนาะ มูลรังสี เจ้ากรรมนายเวรตวยเนอะ สาธุ สาธุ อันนี้ก็เลยจะเตศน์น้ำเตศน์ธรรมเนอะ ให้กับแม่น้อย ลุกเตอร์มุนเนอะ ลุกก็ถึงเตศน์อะนะ ก็ถึงเวลาละ เอา ขอป้ออาจารย์หนานอ้ายแพร่โป่งมาอาราธนาธรรมกับหมู่ พร้อมมาเลยอาตูน อกแอ่นภาพต้องเต้นวิมานทอง ทำอันใดนี้ทะละทะลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ ผู้ข้าน้อยนาถ ก็ขออาราธนาธรรมนะ ธัมมะ ธัมมัง ปัจจัง อารา ธนัง กะโรมะ ฟังธรรมไปนะโยมเนอะ นะโม เดี๋ยวก่อน อันนี้เตศน์มาลำไม้ สุมาโยมเนอะ เตศน์ลำไม้ เตศน์ยอง กลมเซิงเมืองกลมใจนั่นแหละ อ้าว ฟังไป นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมะเทสะนัง สัตถา สาวัตถิยัง วิหะ รันโต อารัพภะ กะเถสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันปากั๋นเข้ามาสู่สถาน เปื้อกระทำบุญตานหยาดน้ำ อุ ทิศสะพร่ำไปหายังผู้มรณาม้วยมอด ขอนาบุญอันนี้จุ่งไปรอดเร็วไว ดังเฮาจักไขบอกเล่า ต๋ามดังนักปราชญ์เจ้าหากเตสนา บัดนี้แลนาศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ พระองค์สำราญยังจอด อยู่ในยอดอาราม อันเรืองงามบ่ผ่อน อยู่นอกบ่อนเมืองสาวัตถี พระมุ นีต๋นผ่านแผ้ว ก็ปรารภแล้วยังพราหมณ์อันมาถามหื้อเป๋นเหตุ พระจึงเตสน์เตสนา ยังคาถาอันนี้ว่า ยังกิญจารัมมะณัง กัตวา ทัชชา ทา นะมัจฉะรี ดังนี้ กิระ ดังได้ยินมา ยังมีพราหมณาผู้หนึ่งไซร้ อยู่นอกเมืองใหญ่สาวัตถี ไตรปุรีเมืองกว้าง มีจื้ออ้างว่าจานุสโสณี ข้าวของมีนักโสด 80 โกฏิเป๋นหมาย มีใจ๋ผายแผ่กว้าง โฮมก่อสร้างตางตาน คือหื้อภิกขาหารใส่บาตร แก่เจ้าศีลสะอาดบุญมาก ตานแก่ คนยากเข็ญใจ๋ คนยากไร้อนาถา ตังญาติกาป้อแม่มิตรแก้วแก่สหาย อันจุติต๋ายไปนั่นแหละครับ กว่าเป็นผี อันเศรษฐีผู้ใหญ่มีใจใฝ่คะนิงหา ยังหมู่วงศาปี้น้อง อันต๋ายจากห้องเมืองคน ก็มีหั้นแลนา เอตัมมาปานาราติง ยังมีในกลางคืนหนึ่งไซร้ พราหมณ์ผู้ใหญ่ บุญแน่ นอนไสยามาม่อย ในปราสาทสร้อยใสสี ยามราวัยตรีคนลุง ต้านพราหมณ์ก็มากึ๊ดคุ่งไปมา คะนิงหาพระแผ่ ยังป้อแม่ญาติกา อันมรณาต๋ายจาก ลาพรากเป็นผี พ่องก็ได้กระทำดีไว้ก่อน เตี้ยงบ่ห่อนถอยจ๊า กันเขาพรากหน้าต๋ายไป ย่อมจักได้ไปเกิด ในจั๊นฟ้าเลิศภายบน พ่องก็ได้กระทำต๋นบ่ดี เป็นมิจฉาทิฏฐิใจ๋หยาบ กระทำบาปเหลือหลาย กันว่าเขาต๋ายม้วยม้างจาก อันบาปอันเขาได้สร้าง ก็จักส่งยู้หื้อไปสู่อบาย จักมีไผไหนใจ๋มาจ้วยก้ำนะ หื้อเขาได้ล่วงล้ำตางผาน เฮาหื้อตานไปหายังสรรพสัตตาน้อยใหญ่ ยังจักรอดไขว่สันใด หื้อตานไปหลายหลาก ฤๅบุญนั้นหากสูญหาย ตา นหาคนต๋ายนั้นไซร้ เขาจักได้หรือจา พราหมณ์ก็มาสังกาในใจ๋ กันอาทิตย์ใสแจ้งส่อง ไปต๋ามจ่องโลกา ต้านพราหมณ์ก็มาจ๋าบอกกล่าว ไขขานข่าวปันหมาย หื้อคนหญิงจายข้าใจ๊ หาดอกไม้ดวงบานนะ พร้อมตังข้าวภิกขาหารข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย แล้วก็ปากั๋นไปมวลหมู่ เข้าไปสู่วิหาร ตี้พระทรงญาณยังจอ ด ก็ไปไหว้ต๋นยอดสามตี้ แล้วก็ถามพระมุนีต๋นยอดสร้อย ด้วยกำจื่นจ้อยปิยาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า ข้านี้เล่าหากมาสังกา ว่าสัพเพสัตตามวลหมู่ อันต๋ายไปสู่โลกหน้า จุมปู่ป้าอาวอาวงศา เขากระทำบุญไปหาผู้ม้วยมอด บุญจักรอดสันใดลา หรือว่าตานไปนั้นเล่า ได้สูญเปล่า ดอมดาย บุญตังหลายนั้นหายกว่าจ้อย ขอพระยอดสร้อยบุญนา เตสนากล่าวแก้ หื้อหายแก่สงสัยแด่เต๊อะ อะถะ โข ภะคะวา เตสัง วะจะนัง สุตวา ใน กาละนั้นไซร้ พระตี้ไหว้ต๋นงาม กันว่าพราหมณ์ผู้เฒ่า มาต้านเล่าปุจฉา ปรากฏเตสา พระสัตถาต๋นผ่านแผ้ว ก็จึงไขกะอูบแก้วเตสนา กล่าวเป๋นคาถาว่า อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เป ตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง ดังนี้ ว่าดูราพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจ๋ใฝ่คะนิงหาญาติกาปี้น้อง อันต๋ายจากห้องเมืองคนนะ บุญ กุศลหลายแหล่ อันป้อแม่ญาติกาตานไปหาผู้ต๋าย จักผันผายไปรอด ผู้ม้วยมอดมรณา ต้องอาจักต้องกติกาสามสิ่ง จึงอุดมยิ่งกุศล คือตานหื้อตนหน่อเหน้า พระภิกขุเจ้าผู้มีเปียร กับตังสามเณรใหญ่น้อย ศีลจ่องห้อยบ่หนี ตานแล้วยินดีหลายแหล่ อุทิศแผ่ไปหา ผู้ตาย บุญตังหลายไปรอด ไปจุจอดผันผาย กันว่าผู้ตายรู้แล้ว ก็มีใจผ่องแผ้วโมทนาบุญ บ่ไกลกาหลีกลี้ หายไปตี้ตางใด จะเตี้ยงจักไป โยกย้าย ออกจากค่ายตี้ผาน ปารมีญาณล้ำเลิศ จักได้ไปเกิดจั้นฟ้า บุญแก่กล้าหากนำไป ก็จักได้ไปเกิดจั้นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั้นแลนา สัพเพ เปตา อันว่าเปรตนั้นนามวลหมู่ ยามเมื่อเขาอยู่เมือง คนนะ การกระทำตนบ่ดี กายกรรมมีบ่จอบ วจีกรรมด่าตอบล่วงร้าย มโนกรรมร้ายใจบาป บ่สุภาพตามธรรมมี บ่มีศีลจำกับตน บุญกุ ศลน้อยใหญ่ บ่ห่อนได้กระทำ เตียวตางดำจะใจ ก็จักได้ไปสู่ เสวยกรรมอยู่ตามมี กันว่ากรรมเว้นหนีเสี้ยงขาด บุญกุศลจึงปาดต่อตามนะ ไป จักนำขึ้นไปสู่ ในตี้อยู่สถานใด สำราญจื่นจ้อย บ่ต่ำก้อยมองขี่ของได้ดี มวลหมู่คนอันมีอยู่โลกา คนมรณากลาผาก บ่อาจจักลากลา ตวยไป เว้นแต่โมทนาไม่หยาดน้ำ กันว่าบุญเขามีมากล้ำเหลือหลาย ก็จักได้ผันผายไปเกิด จั้นฟ้าเลิศไปบน หรือเอาตนไปสู่ ยังตี้อยู่เนรปานะ ดังนิทานล่วงแล้วอันมีดังนี้ ดาฟังบัดนี้เดเทอะ อะตีเต กาเล ในกาลแต่ก่อน นับบ่ผ่อนแสนปี มี คหบดีผู้หนึ่งอยู่ในบ้าน เมืองใกล้ราชคฤห์ปุรี คหบดีผู้นี้เล่า มีลูกเต้าชายเดียว ใจมันเลวกระหยาบ มักกระทำบาปเหลือหลาย กันว่ามันตายเจียรจาก ลาภาคเป็นผี กรรมบ่ดีสร้างไว้ ก็ไปตกไหม้อบาย เป็นทุกข์หลายไหม้หมาด อยู่บ่ขาดนำนา ส่วนว่าปิตาพ่อเจ้า ยินโศกเศร้าอาลัย น้ำตาไหลอาบย้อย ย้อนรักลูกน้อยปุตตา อยู่ต่อมาวันหนึ่งเล่า ความโศกเศร้าไม่หาย ก็จึงขงขวายตกแต่ง เครื่องปิ่มแปงไท ยตานะ อัฐบริขารเครื่องอาดแล้ว ก็อาราธนาพระมหาสารีบุตรหน่อเหน้า กับทั้งเจ้าภิกขุตังหลาย แล้วก็ถวายข้าวน้ำ วัตถุพร่ำตามมี แล้วอุทิศ บุญสีไปหา ยังสรรพสัตตามวลหมู่ อันสถิตอยู่ถ้วนหน้ากู้แหล่งละสถาน แล้วก็มาส่วนบุญตานไปหา ยังปุตตาลูกเต้า ก็มีหั้นแหละนา อาตา ในกาลนั้นไซร้ ยังมีเตปไทตนหนึ่งเล่า ว่าอายุเขาว่าดับขันธ์ ผ่อผิวพรรณตัวเก่า ก็มาดูหม่นเศร้าเสียสี สัญญามีรู้ควาย ว่าจักราไกลกลา มร ณากลอยกลาด ชีวิตขาดตายไป จึงเลี้ยวไวก้มกล่าว ขาบไหว้เล่าว่าวันตา ในกาลนั้นนา กาหะบดีได้แผ่บุญสีไปหา ยังสรรพสัตตามวลหมู่ ถ้วนหน้ากู้ ตัวตน บุญกุศลสุดยอด ก็ไปรอดเตปไท ลวดยังไว้บ่ตาย แล้วกลับกายจมจื่น ปีติตื่นนำมา มานัสสาก็ใคร่ว่าจา โมทนาว่าสาธุ สาธุ สา ธุสามที กุศลมีผ่องแผ้ว ก็กาดแก้วอภัยพันธ์ บ่ดับขันธ์กาผลาก ชีวิตจากเสียตน ด้วยกุศลนั้นไซร้ เทปไทบุญนำก็ ได้นำเอาข่าวไปบอกข่าวไขขาน เอาบุญตานตังหลาย ไปกฎหมายกล่าวอู้ หื้อลูกกาหะบดีรู้ตามลายแหละนา ตัง ญัตวา โส ตัง ญัตวา ใน กาลนั้นใส่กันว่าเตปะไท้บุญนา ใครขียาบอกกล่าวอาเพศตนนั้นเราก็ได้ฟังข่าวขียาก็กลับกายย้ำ ก็กล่าวกำโมทนาโอกาส เพศตนนั้นก็ได้ก้อยกาดจากอ บายก็ได้มากลับกลายมาเกิดที่จั้นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็มีหั้นแหละนา อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะ กัปปะติ ดูราพราหมณ์ผู้ใหญ่มีใจใฝ่คุณนะยังหมู่วงศาพ่อแม่มิตรเกี่ยวแก่สหายคำอันนี้อันนิจจกรรม ลาลาผลากาใคร่หื้อเขาได้พ้นจากทางตีพานจุ่งมีใจ บานจมจื่นเลื่อมใส ตกแต่งยังปัจจัยทั้ง 4 มีใจแปลงใจกลีเจยบาน มีตังข้าวอาหารข้าวน้ำ วัตถุพร่ำนานา แล้วก็นำมายอยื่นถวายเจ้าภิกขุทั้งหลาย น้อยใหญ่ตามใจใฝ่ศรัทธา แล้วอุทิศบุญไปหาผู้ตายคุณเป็นคุณหลายมากกว้าง บ่อาจอ้างจะใครจะบ่มีอันใดเปรียบได้แลนา เมื่อนั้นพราหมณาผู้เฒ่า ฟังพระเจ้าใคร่ อยากจะแก้ไขปัญหาหลายแล ก็หายแก่สังกา ก็มีใจโมโสมนัสสะจมจื่นปีติตื่นเจยบาน ก็นมัสการก้มกราบลาพระพุทธเจ้าว่าไป คืนสู่ยังที่อยู่แห่งตน ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตัง ขียาอันเทศนายังธรรมอานิสงส์ทำบุญอุทิศไปหาผู้ตาย ก็บังคมสมเร็จเส ด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ธรรมเทศนาเนาะ อานิสงส์การทำบุญไปหาผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์นั่นก็จบลงไป ในธรรมเปิ้นก็ว่าจะได้บุญได้ อาจจะไปฮอดไปเถิงเถิงตันก็แฮอีนะ เปิ้นก็ว่าไปฮอดไปเถิงแน่นอ นนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เหมือนกับเศรษฐีอะ เศรษฐีนี่ลูกเปิ้นตายเนี่ย ลูกเปิ้นตาย ก็ไห้ฮ้อนว้อนตุ๊กข์ แต่ว่าลูกของเปิ้นนี่ เปิ้นทำบ่ดีไว้ก่อน ทำบาปหยาบช้าไอ้เนาะ ไปตกอยู่ห้องอบายในหม้อนรกอเวจี ต้านพราหมณ์ก็ เวลาว่าความโศกเศร้าเหงาหมองกึดทุงลูกนั้นหาย หมายหายไปพ่องก็ทำบุญน่ะ ทำบุญอุทิศแผ่กุศลนะบุญไปหายังเตวบุตรเตวดา สรรพสัตว์ตาน้อยใหญ่หมดอ่ะเนาะ นะ แผ่ไปหาลูกเต้าของตนพ่อง ก็มีเตปะไท้ตนหนึ่งเนี่ย โอ้ อายุเข้าดาขัน ผ่อผิวพรรณของตัวเก่าก็หม่นเศร้าหมองไป ก็ว่า เออ คงจะได้เส้งบุญในเมืองสวรรค์แล้วจ้าไอ้น่ะ พอดีก็การเศรษฐีทำบุญฝากมาไอ้เนาะ โอ้ กลับกลายได้มาฮับเอาส่วนบุญกุศลก็เลยกลับกลายว่า บ่ได้อันตายจากเมืองสวรรค์สักกำ ก็มีผิวพรรณวรรณะดีมาอย่างเก่าไว้กันเนาะ โอ้ เป็นบุญของอันเตปะไท้บ่ได้ล่วงลับดับขันธ์ บ่ได้ตกจากสวรรค์เนี่ย ประมาณนั้นเนาะ เตปะไท้นะก็สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทนาสามที แล้วก็นำเอาข่าวสารบุญกุศลไป บอกหื้อกับอันลูกต้านเศรษฐีกะเนาะ ที่อยู่ห้องอบาย ลูกต้านเศรษฐีก็สาธุ สาธุนะ ก็ปรากฏว่าได้กลับกลายจากห้องอบายหม้อนรกอเวจี กลับกลายมาขึ้น มาอยู่เมืองสวรรค์นะ อันนี้ก็เป็นธรรมอัน คล้ายๆกับว่าผ่านสังกาเหมือนกันนะ อานิสงส์ตานหา ไปหาคนที่ล่วงลับดับขันธ์ไปเนาะ อ้าว ต่อไปเอาปอนตวยแม่น้อยกันเด้อ เอาปอนตึงหลวงตึงหลายอ่ะเนาะ แม่น้อยกาดนัดนี่ เปิ้นก็ไปปฏิบัติธรรมปู้นที่วัดพระบาทเนาะ ก็เลยเอาซองฝากตุ๊ลุงมา เปิ้นจะทำบุญเป็นกัณฑ์เทศน์ธรรมตุ๊ลุงยองไอ้ว่า ก็อุทิศบุญกุศลไปหาป้อเลิน บุญรังสีเนอะ สามีกาเปิ้นกู่ตุ๊กข์กู่ยาก เปิ้นได้ล่วงลับดับขันธ์ไปหลายปีอะ และตานไปหาแม่หลวงไหว หลวงหมู หลวงใจ หลวงถา แม่หลวงถาเนาะ แล้วก็ป้อหลวงถากันเนี่ยเนาะ แม่หลวงดา ป้อหลวงถา มนต์รังสี และเจ้ากรรมนายเวรตวยเนอ สาธุ สาธุเนาะ อ่ะ เอาปอนหยาดน้ำนะแม่น้อยเนอ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เป ตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ ตื่นมาก็ได้ฮับศีลฮับปอนแล้วนะลุงเนาะ อยู่ดีมีสุขกันเนอ ตอนนี้ไป เอาอันนี้มาไว้ก่อนเนาะ อรุณสวัสดิ์ให้หน่อยเนาะ เปิ้นว่าชีวิตของคนเฮา ถ้าเปรียบแล้วเหมือนโรงละคร เหมือนกับละครเรื่องหนึ่งอะนะ ชีวิตเนี่ย พอโรงละครเปิ้นหลิ้นอีเก้ก็ดี หลิ้นละคร ย้อนผ่อตัวเก่านะ บนโรงละครเนี่ยมันก็มีตัวโกงกา นี่ มีพระเอกนางเอก มีตัวโกงดาวยี่ดาวยวนดาวกวนประสาทอีกมากมาย นี่ ต่างคนก็ต่างเซาะเบหาเงินกัน กดโกงกันพ่องกา นี่ เปรียบเหมือนตัวละคร เฮาก็เหมือนกับละคร โลกละครเหมือนกัน โลกนี้คือโรงละครโรงใหญ่อะเนาะ แล้วเปิ้นก็ว่า ซึ่งก็สะท้อนหื้อหันว่าทุกคนนั้นเกิดมาแล้วก็จะต้องตายว่ะ นะ ก็ตายนะเนาะ เกิดตอนใดก็ตาย อ่านลงไปใจอ่อนเนอะ เกิดมาแล้วทำหน้าที่ของตนหื้อดีนะ หรือบ่ดีสุดท้ายก็ทิ้งหน้านั้นๆไป เออ เปิ้นว่า เกิดมามีคุนฮัก ก็มีคุนจัง แต่กะ มันโลกธรรมแปดโต สะดา มีคุนฮัก ก็มีคุนจัง สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันไปว่ะ นะ มีพบมีพราก มีจากมีเจอ จะต้องมีสมบัติร่ำรวยหรือ ยากไร้เข็ญใจ สุดท้ายก็ไปแต่โต เนาะ ทิ้งสมบัติตังหลาย ไม่ได้เอาไปโตยสักอย่าง เพราะว่าความฮู้สึกดีหรือว่าชั่วของกันและกัน บ่มีใผที่จะเอาไปโตยได้เลย ดังสัจธรรมที่ว่า นี่เป็นกลอนเนาะ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน มามือเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา นี่ ดังนั้นนี่ คนเฮาเกิดมาเจอกัน ทำหื้อฮักกัน ทำหื้อเกลียดกัน ทำหื้อพบปะแล้วก็จากกันไป นี่ บ่มีใผที่จะอยู่ก้ำฟ้า ฟ้านี่อยู่ก้ำคุน แต่คุนบ่อยู่ก้ำฟ้า คุนตายก็ฟ้ายังอยู่นี่นะเนาะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เฮาควรจะมีความฮู้สึกที่ดีต่อกัน ฮักกันไว้ ฮักกันแปงกัน รักใคร่ปรองดองกันไว้นะ หื้อฮักกันแปงกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน อย่าไปคิดโกรธเกลียดชังกัน ข้นแค้นชิงชังกัน ซึ่งกันและกัน เพราะความคิดต่างกันเนี่ย ต้องคิดเสมอว่า ใผ ทำอะหยังก็ได้ ว่าใผทำอะหยังก็ได้อย่างนั้น สุดท้าย แล้วแต่เวรแต่กรรมว่ะ เมื่อคิดเช่นนี้ได้ ใจของเฮาก็จะสบาย มีความสุข จบแล้วสนะ อันนี้จบแล้วนะ ก็เหมือนกับว่าแล้วกรรมนะเนาะ ก็เนาะ ว่าไปลืมเก่าลืมใหม่ พอเดี๋ยวจะเล่านิทานนี่กันนะลงเนาะ ตุ๊ลุงจะเล่านิทาน อันนี้ก็ปัดฝุ่นเหมือนกันนะ ปัดฝุ่นเหมือนกันนะ เมื่อเล่าเมื่ออันนั้นก็ปีเหมือนกันนะ ปี 64 แล้วกันเนาะ ก็ลองฟังบ่นะ โจรมันไปปล้นวัด มันเป๋นจั่งใด ลองฟังบ่นะลงเนาะ เอาละ เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลาไปนักไปกว่านี้ ตุ๊ลุงจะเล่านิทาน นิทานเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า อภัยโจร นี่ เปิ้นว่าเสียนัก เสียหน่อย เสียยาก เสียนัก เสียง่าย แล้วก็การปฏิสันถารคือต้อนรับนั่นนะ มัน เฮาต้อนรับเปิ้นดี เปิ้นก็ประทับใจนะ แม้แต่โจรยังยอมศิโรราบนะ การประทับใจน่ะ การต้อนรับเปิ้นเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ ปฏิสันถาร ลองเป๋นจั่งใดหื้อ ลองฟังว่าเนาะ กิระ ดังได้ยินมา ในสิงหลทวีปนั้น ก็ยังมีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง มีจื้อโจรเนี่ยก็มีบริวารนักเนาะ ปุทโธ มีบริวารถึง 500 คน หัวหน้าโจรเป๋นหัวหน้าเนาะ โจรตังหลายก็แอ่วไปปล้นเปิ้นในบ้านในจอง บ้านน้อยเมืองใหญ่ ฮู้ว่าใผมีเงินมีคำก็ไปโจร ไปปล้นไปจี้เอามา มันออกล่าไก๋เป๋น 3 โยชน์อะดู ไป 3 โยชน์ ไม่ใช่ 3 กิโลนะ 3 โยชน์ โยชน์ไหนมี 16 กิโลอะ กึ๊ดบอกอะเนาะ ออกล่าไป กันว่าเอาปล้นบ้านนะ บ้านปล้นเล็กนี่บอก ไอ้เสือ ว้าบุก มาถึงแล้ว มัดเจ้าของมาในแต่เปิ้นจะฆ่าปุ้นนะ รีดเอาทรัพย์มาหมด ไปตีจิงเอาเข้าของเงินทอง เข้าของเงินคำ มีเพียงเข้าปลาอาหารปุ้น เอามากินปุ้นนะ เจ้าบ้านเจ้าจองก็มาหวาดผวา โก ก็หนีออกบ้านออกเมืองกันไปนะ หนีไปอยู่เมืองอนุราธบุรี ดู อันนี้ไปทางเมืองนึงนะ โดยความโกแก่โจรตังหลายนั่นเองนะ ครั้งนั้นคุนตังหลายก็บ่ได้ไปสู่คีรีวิหาร โอ้ บ่ได้ไปวัดไปวา ก็โกโจรอันนี้ ก็เปื้อจะไปไหว้นมัสการพระเจดีย์นะ เอกทิวสัง ก็ยังมีอยู่หั้นวันหนึ่ง โจรตังหลายก็เบนเข็มมาตังพี้นะ ตังวัดนะ โอ้ จะปล้นวัดแล้วเนี่ย โจรตังหลายก็โจนกันไปปล้นคีรีวิหารเนี่ย ไปปล้นวัดนะ เปื้อว่าจะเอาของสงฆ์นะ ของสงฆ์มีนัก แล้วก็ของเจดีย์ตึงหมดอะ จะเอามา คุนฮักษาอาราม คุนฮักษาวัดเนาะ ก็คือเปิ้นเป๋นยามนะ เปิ้นฮักษา คุนฮักษาอารามทั้งปวง เมื่อว่าหันโจรมานักหนาปาป่าน ก็จึงปากัน ไปบอกหื้อแก่ตังพระมหาเถระผู้ใหญ่ตี้อยู่ตังในคีรีปุ้นนะ ในคีรีวิหารปุ้นนะ พระเถระผู้ใหญ่เนี่ยเปิ้นฮู้โดยญาณ ฮู้โดยปัญญาเนาะ ก็จึงถามเนาะ ถามคุนฮักษาอาราม ฮักษาวัดว่า ข้าวสารแล้วก็เนื้อปลา นมเนยยังมีอยู่เหรอ เนี่ยนะ คุนฮักษาวัดเปิ้นก็บอกว่า เปิ้นจึงบอกว่า มีแต่ของสงฆ์ มีแต่ของสงฆ์นี่กะ พระเถระก็จึงบอกว่า ต้านตังหลายจุ่งเอาของสงฆ์เนี่ยนะ ไปหุงต้ม ไปทำอาหารดีๆ ลำๆ หื้อโจรไป หื้อโจรตังหลายกินเถิด อีหนอ คือต้อนรับด้วยข้าวปลาอาหารเนาะ คุนฮักษาวัดก็เอาของสงฆ์ เปิ้นมีของสงฆ์กับของวัดแน่เนาะ เปิ้นถ้าได้เอาไปรวมกันหั้นจ้าของสงฆ์อ่ะเนาะ ไปฮับตานมาก็เอาเปาะกันไว้หั้น เอาไปฮับตานมาก็เปาะกันไว้หั้นนี่กะเนาะ แต่บางวัดเป๋นอั้นแต๊เนาะ เปิ้นฮับตานมาเป๋นพัดลมกะ เป๋นกระติกน้ำอุ่นน้ำฮ้อนกะไอ้นะ เปิ้นเอารวมกันหมดนะ เปิ้นจะได้เอาไปเฮิน เอาไปแจกพี่น้องจาวบ้านเนาะ แล้วก็คุนฮักษาวัดก็เอาของสงฆ์มาหุงต้ม เอามาต้มมาทำอาหารตังหลาย หื้อแก่โจร พวกโจรตังหลาย เป๋นอันมากนักนะ โจรตังหลายได้รับความ ได้รับประทานอาหารแล้ว เปิ้นอิ่มหนำสำราญนี่ โผดโอ้ นอนกั๋นอื้อปึงอังปัง นั่งอุ่นโจโอจา โผดโอ้ อย่างแฮงกิ๋นอิ่ม จึงถามคุนฮักษาเนาะ จึงถามคุนฮักษาวัดว่า นี่ท่าน ของเหล่าเนี่ย เป๋นของใผ นี่เด้อ แล้วก็ใผหื้อนำมาเลี้ยง หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ย ใผบอกนี่กะ ใผหื้อเอามาหื้อเฮาบริโภค คุนฮักษาวัดเปิ้นก็บอกว่า อันพระเถระผู้ใหญ่เปิ้นอยู่อันตังในปุ้น เปิ้นบอกว่า หื้อข้าพเจ้าข้อยเนี่ย เอามาทำอาหารเลี้ยงปฏิสันถารหื้อกับนายโจรน่ะ หื้อนายโจรกิ๋นเด้อนะ โจรตังหลายนะ เมื่อว่า ก็ปากั๋นนะ ปากั๋นเข้าไปสู่สำนักแห่งมหาเถระนะ เข้าไปตังในแล้ว เข้าไปตังในแล้วโจรนะ โจรตังหลายก็เข้าไปตังใน ถวายนมัสการ บอกว่า ข้าพเจ้า นะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าตังหลายนี่ปากั๋นมาครั้งนี้นะ มีความปรารถนาว่าจะมาปล้นดู จะมาตุกปล้นเอาตึงของสงฆ์ ตึงของเจดีย์ ในคีรีวิหารนี่หมดอะนะ จะปล้นเอาหมดอะ แต่บัดเดี๋ยวนี้นะ ข้าพเจ้าตังหลายเนี่ย กิ๋นข้าวน้ำสำราญ อิ่มหนำสำราญละ อิ่มแล้วก็ขึ้นมาเกิดความเลื่อมใสในการปฏิสันถารของท่านนะ ตั้งแต่วันนี้ไปเด้อ บัดเดี๋ยวนี้ตกลงปลงใจ๋กั๋นละ ตั้งแต่นี้ไปเป๋นเบื้องหน้านี้ ข้าพเจ้าตังหลายจะฮักษา จะกลับเนื้อกลับตั๋วเป๋นคนดี จะฮักษาซึ่งวิหาร บ่หื้อมีอันตรายหยังใด ๆ อีหนอ หื้อจาวบ้านตังหลายมาไหว้พระธาตุเจดีย์เต๊อะ บ่เป๋นหยัง เฮาจะคุ้มครองเองแน่ หัวหน้าโจรนะ โอ้ ถัดแต่นั้นไปนะ จาวบ้านตังหลายก็ปากั๋นนะ ปากั๋นมาทำบุญกั๋นเป๋นอันมากนักนะ เพราะว่าบ่มีโจรละ โจรกลับใจ๋แล้วไอ้นะ มาตานกั๋นในวิหารกั๋น โจรตังหลายก็ปากั๋นต้อนรับ นะ อยู่ตี้ริมฝั่ง ปาจาวบ้านตังปวงเข้าสู่วิหาร ไปด้วยกั๋น บ่ต้องกั๋ว เอาถอดเขี้ยวถอดแง่หมดละ เอาพร้าเอามีดไปขว้างลงน้ำหมดละ ได้ทำบุญทำตานก๋านกุศลแล้ว ไปไหว้พระธาตุเจดีย์กั๋นนะ ครั้งนั้น ครั้นจาวบ้านถวายตานแก่พระสงฆ์นะ ของตี้เหลือเนาะ เปิ้นตานแล้วของมันเหลือ ก็พวกโจรอันนี้ พิฆโยมอะเนาะ เปิ้นก็เอาไปเลี้ยงโจรแถมอีกอะ เมื่อว่าจาวบ้านกลับมา พวกโจรก็มาส่งว่าดู ไปส่งเถิงอันปลายตางปู้นเนาะ นะ ครั้งนั้นจาวบ้านตังปวงฮู้ว่าโจรฮักษาเป๋นตี้สบายอกสบายใจ๋ บ่มีภยันตรายแล้ว ก็ปากั๋นมาทำบุญทำตานกั๋นเป๋นจ๋ำนวนมากแถมแล้ว จ๋ำนวนมาก โดยอานิสงส์ตี้ทำ อามิสปฏิสันถารนะ ก็คือเลี้ยงดูปูปัดเขาหื้อดีนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่งเนอะ ภิกษุตังหลายหมู่หนุ่มหมู่ก๋ำอะไร หมู่ตุ๊ปอทาเขาก็ไอ้น่ะ โจทนากั๋นแถมแล้วนะ อู้กั๋นว่า พระมหาเถระเยียะอย่างอี้บ่ถูกแล้ว เอาของสงฆ์ไปเลี้ยงโจรเนี่ย ไปเลี้ยงโจรตังหลายนี่บ่สมควร บ่สมควรเนี่ย เนี่ย เถโร ตัง สุตวา พระมหาเถระ พระมหาเถรทั้งหลายก็เมื่อฟังเปิ้นโจทนา ตุ๊หนุ่มตุ๊น้อย ตุ๊ปู่ตุ๊ปอเขา เปิ้นโจทนากันดังนั้นแล้ว พระผู้เป็นเจ้าก็จึงประชุมสงฆ์ทั้งปวงเลย นี่ จะประชุมพระสงฆ์ทั้งปวงเลย มาเข้าสู่ที่ธรรมสภา จึงถามพระสงฆ์ทั้งหลายว่า อาวุโส ดูก่อน อาวุโสทั้งปวง โจรทั้งหลายจวนกันมาปล้น มาเอาของสงฆ์ แล้วก็ของเจดีย์ ที่เฮากึ๊ดว่า กึ๊ดบ่หื้อโจรปล้นนั่นนะ ของเจดีย์ ของคีรีวิหารเนี่ย มันมีนักหรือว่ามีหน้อยกับอันตี้ของสงฆ์อ่ะ เอ้ยนะ พัสดุตึงหมดเนี่ย ของสงฆ์กับของตี้เฮาเอาไปเล่งโจรนั่นน่ะ แล้วตี้อันเหลืออยู่เนี่ย มันมีนักหรือว่ามันมีหน้อย มันเสี้ยงไปนัก เอ้ยนะ ดูก่อน อาวุโส นะ ท่านจงเคาะราคาผ่อเหรอ ของสงฆ์กับของเจดีย์น่ะ อันใดนัก เอ้ยนะ หื้อเฮาได้หันราคา ข้างไหนตี้มันจะมากกว่ากั๋น เอ้ยนะ ภิกษุทั้งหลายก็คำนวณแล้วก็จึงบอกว่า ของสงฆ์เนี่ย แล้วก็ของเจดีย์ ของสงฆ์เนี่ยมีหน้อยกว่าของเจดีย์น่ะ คือว่าของสงฆ์มีหน้อยหรือของวัดของเจดีย์อ่ะนะ โจรบ่ได้ลักนั้น คือว่ามันมีนักหนา ปาปานตี้เฮาเอามาเล่ง เปิ้นเนี่ยนะ ก็เพราะว่าเปิ้นโจรกลับใจอ่ะ ย่ำดีเถอะอ่ะ กันถ้าว่าเฮามีปัญญา เฮาจะบ่เล่งเปิ้นนะ เกิดว่ามันเอาล้อมาถอกเอาเหรอ ของคีรีวิหารก็ดี ของวัดก็ดี ของสงฆ์ก็ดี มันหม่อมแจ่ไปบ่า ดูปูดตีนปูอ่ะ ไปเหลือมสัง เอ้ยเนาะ พระสงฆ์ทั้งหลายจึงปรึกษากันว่า มหาเถรทำอย่างนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว เอ้ยนะ เป็นการทำตี้ชอบ ประกอบด้วยคุณตี้จะปกป้อง หื้อเสียหายหน้อยตี้สุดนะ ปกป้องของเจดีย์ บ่หื้อพินาศไปด้วย คือโจร นะ บ่หื้อเป็น คือเป็นภัณฑไทย หรือว่าอาหารแก่เถระ พระสงฆ์ทั้งปวง อย่าได้สงสัยโจทย์ประท้วงแก่พระเถระเลย เอ้ยนะ เปิ้นทำถูกแล้ว ความว่าภิกษุใดมีปัญญาทำปฏิสันถาร ย่อมจะได้อยู่เป็นสุขสำราญในโลกนี้ เนี่ย โจรทั้งหลายก็บ่มาเบียดเบียน อันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายก็สงเคราะห์ด้วยเนอะ อามิสแก่บุคคลนะ ตี้แป๊สงครามมาก็ดีนะ วัดนี่มันมีหั้นหมด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันโผดสัตว์ผู้ยากพุ้นนะ เนี่ย คนดำดอยลอยห้วยมา หรือว่าพลัดพรากมา ทุกตี้ไหนตี้บ่ามา เข้าวัด มาตึงได้กิ๋น เนอะ เด็กน้อยก็มา เนาะ คนตี้บ่มีญาติขาดญาติ ไร้ญาติขาดมิตรเข้ามา อนาถาก็อยากมาตี้วัด มาหลับมานอนได้สบาย นี่ เนาะ คะแนนล้างถ้วยอยู่เด้อ เอ้ยนะ คนเป็นอาคันตุกะนะ มาแต่ไก๋ บ่มีตี้หลับตี้นอน มาวัด มาตึงได้นอน เนี่ย คนตี้เป็นไวยาวัจกรของตน แล้วก็ของสงฆ์ แต่เมื่อจะทำหื้อใจ๋หื้อบริสุทธิ์ อย่าหันแก่ลาภ และก็อามิสเป็นต้น เนี่ย แต่ว่าบิณฑบาตได้มาแล้ว อย่าไปฉัน คือหมายความว่ากุมข้าวมาแล้วก็อย่าเพิ่งให้ ก็เฮายังบ่ได้กิ๋น แต่นี่ยังบ่ได้ไปปันปอน ยังบ่ได้ปฏิสังขาโย แต่ได้ไปแจกมันเตื้อนะเนาะ เฮาฉันเสียเล็กน้อยก่อน แล้วก็ค่อยแจก ปอตี้จะแจกได้ หรือว่าเฮาบ่ฉันเตื้อ เฮาเก็บไว้ปอประมาณ ตี้เหลือนั้นก็เอาแจกเขาไปอีกก็ได้ บ่เป็นหยังนะ เรื่องนี้ก็จบปอดี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โจรกลับใจ เพราะว่าได้รับการปฏิสัมพันธ์ ปฏิสันถาร ต่ออันพระมหาเถระเนาะ พระมหาเถระทำถูกต้องตี้สุดเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กันว่าจะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ตุ๊ลุงก็ยอบยั้ง จิบน้ำ เตียวไปเตียวมาหื้อหน้อยหนึ่งเนาะ ยืดเส้นยืดสาย ก็มาเข้ารายการต่อกั๋นเป๋นจั่วโมงตี้ 2 ศรัทธาญาติโยมนะ ก็นั้นนี่ต้านตังหลายก่ำลังฟังรายการ สัพเพเหระปกิณกะ ข่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทองนะ จบจากตุ๊ลุงก็ได้ฟังต้านพระครูอภิวัฒนวิกรมกั๋นต่อนะ วันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลายตื่นจื่นกั๋นขึ้นมาแล้วบ่ ฟังน้ำฟังธรรมไปต๋ามสถานีวิทยุ ตี้คลื่นเปิ้นไปต่าง ๆ ซึ่งวันนี้มาปบมาปะกั๋นก็เป๋นวันพัดเนาะ วันพัด ตี้หยัง 12 วันนี้เนาะ 13 แล้วก๋าเนาะ ตุ๊ลุงก็งงเหมือนกั๋นนะ วันนี้วันพัดตี้ 13 เนาะ ศรัทธาเนาะ 13 แล้วพูกวันศุกร์ตี้ 14 วันตี้ 15 ก็มีงานแล้วเหรอเนาะ ศรัทธา 15 นี่ก็มีงานแล้ว งานหล่อเตียนประจ๋ำปี๋ ปี๋ไหนมีเตื้อเดียว ไปตานวันตี้ 13 นะ 13 ปุ้น สิงหา วันเข้าพรรษาปุ้นแล้วก่อน ปุ้น วัดพระบาทอุดมนะ บ่อสาวานะ ก็มา มาผ่อกั๋น มาไปกิ๋นไปตานกั๋นเนาะ มีข้อคิดของนิกรชัยน้อยเปิ้นบอกมาว่า มีแค่นี้ชีวิตก็ดีมากแล้ว มันมีหยังพ่องน่ะ ชีวิตตี้เฮาได้ดีขึ้นมา ก็มีอย่างตี้เปิ้นเขียนมานี่เนาะ ปุดโธ่ เข้าท่าเนาะ เปิ้นว่าหยังพ่อง มีแค่นี้ชีวิตก็ดีมากแล้ว คือ มีเงินใจ๊ทุกวันทุกวันก็แต๊กั๋นเนาะ แก้วสารพัดนึกนี่ เอามีเงินมีทองใจ๊ตึงวันตึงวัน แต่บางคนนี่ก็อย่างว่าตุ๊ลุงว่าน่ะ มีสตางค์ร้อยนี่ใจ๊บ่เหมือนกั๋นนะ บางคนนี่สตางค์ร้อยนี่ ปุดโธ่ กิ๋นได้ตึงสามคาบนะ บางคนมีสตางค์ร้อยนึ่ง ตึงลูกตึงเมย์ ตึงผัวตึงเมย์ ตึงป้อตึงแม่ กิ๋นได้วันค่ำเนาะ เงินร้อยนะ แต่บางคนก็ฟาดกาแฟถ้วยนึ่งก็ ของกับของแก้มมันก็มีเรียบร้อย ในคาบเดียวแก้วเดียวหั้นนะ เนาะ ใจ๊บ่เหมือนกั๋นเนาะ สตางค์เฮา ขอหื้อมีเงินมีทองใจ๊ตึงวันตึงวัน โดยเฮาบ่ได้ไปหยิบไปยืมใผ เฮามีเงินมีคำมานี่ เฮาใจ๊จ่ายโดยตี้ว่า บ่เกินโตนะ มัธยัสถ์โดย ใจ๊จ่ายบ่เกินโต มีเงินมีคำนี่ก็จ่างใจ๊จ่างจ่ายเนาะ สมัยปัจจุบันนี่นะ เฮาต้องมีตังค์ มีตี้ใจ๊ตี้จ่ายตี้มันจ๋ำเป๋นแต๊ๆ ก่อนเนาะ แล้วต่อไป ข้อต่อไปมาว่า มีร่างกายของเฮานี่ มีสุขภาพแข็งแรงนี่ อันนี้นี่แน่นอนนะเนาะ สุขภาพแข็งแรงนี่ โธ่ เฮามีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันก็โมนอะ ไปกิ๋นไปตานตี้ไหน เปิ้นไป เฮาได้ไป บ่าแฮงเฮายังมีอยู่นี่นะ มีร่างกายตี้ว่าแข็งแรงเนี่ย โธ่ ก็เป๋นบุญเฮาละ แล้วก็ข้อต่อไป มีเวลานะ เพราะว่ามีเวลาได้ทำในสิ่งตี้เฮาชอบ เฮาชอบหยังก็ทำไปเอนะ ศรัทธาเนาะ ชอบอะหยังตี้เฮาทำได้ก็ทำไป แล้วก็ข้อต่อไป มีงานทำตี้เป๋นหลักแหล่งเนี่ย ก็คือมีงานทำเป๋นหมั่นเป๋นเหมาะ มีเป๋นหลักเป๋นแหล่ง อันนี้ก็ถือว่าม่วนอกม่วนใจ๋ละ ข้อต่อไป ได้อยู่กับครอบครัว คนตี้เฮาฮักเนี่ย อยู่กั๋นร่วมกิ๋นร่วมกั๋นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ มันทำมาหากิ๋น เวลาตึงคาบข้าวมาก็ทำอาหาร กิ๋นตวยกั๋น ตึงหมู่ตึงโมนนี่นะ โธ่ มันโมนเนาะ มีความผูกพันด้วยนะ แต่บางคนนี่กิ๋นกั๋นกุนตี้กุนตางนี่เนาะ แล้วก็ข้อต่อไป มีบ้านหื้อหลับนอนเนี่ย ก็มีบ้านมีจองหื้อหลับหื้อนอนน่ะ เฮือนเฮาเนี่ย ศรัทธาเอ้ย บ่ว่าวัดก็ต๋ามเต๊อะ อย่างตุ๊ลุงไปนอนตี้ไหนน่ะ นอนห้องสะอาดหยังก็ต๋ามเต๊อะ โอ้ วันนั้นไปนอนตี้วัดพระบาทตากผ้าเนี่ย ตังปี๋นั้นเนี่ย เปิ้นจัดหื้อนอน เอากระแจ มอบหื้อเลย ตุ๊ลุงเอาหลังนี้เนาะนะ โอ้ เปิ้นแป๋งงามขนาดวัด กุฏิน้อยนะ มีห้องน้ำห้องหยังไปในโตแล้ว โธ่ เข้าท่าเนี่ย หลับดีบ่โธ่ มันนั้นไก๋ไปหน่อยเนาะ เปิ้นแป๋ง มันมีปิ้นแถว ปิ้นแถวนะ กุฏิอันตี้วัดพระบาทตากผ้าเนี่ย ไปนอนหั้น 2 คืน หลับดี มีพัดลมเฮ แล้วมันจะมีแอร์ก็ว่า แล้วห้องน้ำก็มีฝักบัวด้วยอีกอะ มีชักโครกเรียบร้อย ปิ้นว่าเปิ้นมาบูรณะกันนะ ท่านพระอาจารย์พิทักษ์พงษ์นั่นนะ จื่อเปิ้นนะ ก่อนนั้นเปิ้นก็เป็นศิษย์ครูบาน่ะ เป็นมหาอยู่หั่นน่ะ เปิ้นสึกขาลาเพศไปแล้วมาบวชแถมอีกอะ เปิ้นก็มา บูรณะหื้อกู่หลังเนี่ย หลังน้อยเดียวก็แป๋งเก่า เปิ้นแป๋ง เปิ้นบูรณะ โอ้ งามเหลือเก่าก่อนเนอะ ท่านพระอาจารย์พิทักษ์พงษ์เนี่ยนะ อันเนี้ย ศรัทธาเนาะ เปิ้นว่ามีตี้หลับตี้นอนดี ไปนอนตี้ไหนก็มันตึงเหมือนโมงกระต่ายเฮา ไปนอนตี้วัดเปิ้นนะ เหมือนกับอันเฮานอนเฮือนเฮาเนี่ยมันโมนเนี่ย แล้วข้อต่อไปสุดท้ายลง ยืน แปลว่ายืนด้วยตัวเอง บ่ปึ้งไผเนี่ย แปลว่าอัตตโน นาโถเนาะ ตนแลเป็นตี้ปึ้งของตนน่ะ จบลงไปเนาะ แค่นี้นะ มีแค่นี้ชีวิตของเฮาก็มีความสุขแล้วนะ ขอบคุณนิกรชัยน้อยเนอะ ส่งมา นะ มีแถมอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ อันนี้ปิ้นหยังเนี่ย อันนี้ชาดกเนอะ เตียนอยู่เนาะ ยาวเหมือนกันนะ เรื่องเรือนจำเนี่ย เรือนจำก็คือคอกหลวงนะ คอกเนี่ยนะ คอกหลวงเนี่ยนะ ดำเนินตามคัมภีร์พระธรรมบทว่า องค์พระบรมศาสดาเนี่ยเปิ้นประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภถึงเรือนจำนะ จึงตรัสพระคาถานี่ว่า นะ ตัง ทัฬหัง ปิ้นต้นเนี่ยนะ แปลว่า กิเลสตัณหาทั้งหลายเนี่ย กิเลสตัณหาปิ้นของจองจำนะ อันมีพลังยิ่งกว่าเครื่องจองจำอันอื่นใดนี่ เรือนจำนะ แปลว่า เรื่องมีอยู่ว่า เจ้าวันหนึ่งเนอะ ภิกษุทั้งหลายประมาณ 30 รูปไปบิณฑบาตเนอะ ไปบิณฑบาตก็กายที่เมืองปาราณสี สาวัตถีเนอะ ในเมืองสาวัตถี ผ่านไปถึงเรือนจำ ก็คือคอก ก็ตุ๊เจ้าทั้งหลายก็แลมองมาเห็น มาหันอันพวกนักโทษอะ ปิ้นจ๋ำนวนมากหลายว่ะ ถูกจองจำด้วยขื่อ ด้วยคา ด้วยโซ่ ด้วยตรวน ต่างๆ อันแสนทรมานแสนสาหัส เมื่อกลับมาถึงวัดนะ ทำภัตตกิจเรียบร้อยแล้ว จึงปากั๋นเข้าไปเฝ้าถวายอภิวาทบังคมต่อพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดา แล้วก็กราบทูลถามว่า เครื่องจองจำ นะ เครื่องจองจำนั้นมีพลังเหนือเครื่องจองจำ อันมีโซ่ตรวนนี้ปิ้นต้น มีอยู่หรืออันพระเจ้าข้า ไอ้ดอก พระภิกษุ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เครื่องจองจำนี่มีโซ่ มีตรวน มีขื่อคา ถ้าป้นโตดแล้วเนี่ยนะ ถ้าป้นโตดแล้วนี่ ผู้คุมทั้งหลายนี่ เปิ้นก็จะแก้เครื่องจองจำเหล่านั้นออกไปเหนะ เฮาพระตถาคตถือว่า เครื่องจองจำเหล่านั้น บ่มีพลังเต้าใด ส่วนว่ากิเลส อาสวะน้อยใหญ่นี่นะ ตัณหาใหญ่ทั้งสาม สังโยชน์ 10 เหล่านี้เนี่ยมีพลังมากกว่าปิ้นร้อยเต้า ปันเต้า แสนเต้าอะดู ปิ้นเครื่องจองจำ รัดตรึงตัวสัตว์น้อยใหญ่ หื้ออยู่ในอำนาจตลอดเวลาเนี่ย ความตัณหาอย่างนี้ก็ศรัทธาเนาะ จึงทำหื้อกิเลส ทำหื้อเกิดภพเกิดชาติ ก็คือต๋ายต๋ายเกิดเกิดเนี่ยนะ บ่ฮู้จักจบจักสิ้น เครื่องจองจำนี่ ตี้มันปิ้นวัตถุ คนอื่นแก่ออกหื้อก็ได้นะ ตี้มันจองจำ คนอื่นแก่เฮาก็ได้ ส่วนว่าเครื่องจองจำ คือมีกิเลส ปิ้นต้น บ่มีไผเนอะ ตี้จะออกเฮาได้นะ ต้องอาศัยตนเอง คือตัวเฮานี่แหละนะ หื้อแก่หื้อโดยตนเอง ลูกกุญแจ หรือว่าเครื่องมือ ตี้จะแก่ได้ก็ต้องใจ๊ อธิสิกขา อธิศีลสิกขา นี่ อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาเนี่ย คือศีลสิกขาปัญญาว่ะนะ จึงจะแก่ได้ เครื่องผูกเหล่านี้นะ ถ้ามีนักก็หื้อโตดนัก ถ้ามีหน่อยก็หื้อโตดหน่อย นี่ เป็นสิ่งที่นำไปสู่อบายภูมิถ่ายเดียว แต่ถ้าว่าไผสลัดเครื่อง ผูกเหล่านี้ได้ ก็ต้องถึงสุข ป๊นจากตุ๊กข์ทั้งมวล นี่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสนิทานเรื่องนี้ในอดีต หลังเปิ้นว่ามีคาถาว่า อตีเต ปาราณสียัง พรหมทัตเต นี่ คือในอดีต ล่วงแล้วผ่านมาเมินน่ะ แต่เฮิงเมินนาน พระเจ้าพรหมทัต เปิ้นเสวยราชย์เป็นพระราชา อยู่ในเมืองปาราณสี ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าของเฮานี่ ได้มาเกิดในตระกูลยากจนเนอะ นะ มีตระกูลยากจนนี่ก็คือตระกูล มียึดถืออาชีพ ฮับจ้างอ้างบ่ายไปอันน่ะ นะ ฮับจ้างมาก็ พระโพธิสัตว์เจ้านี่เปิ้นเสวยเป็นคนตุ๊กข์เนาะ เป็นลูก แล้วก็มีป้อมีแม่สองคนว่ะ ฮับจ้างวันหนึ่ง 200 ไปฮับจ้างขึ้นบ่อลำไยบ่ เนาะ ฮับจ้างว่าเอาสะปะไอ้เด้อนะ ปิ้นว่าเปิ้นเอามาเลี้ยงบิดามารดา คือป้อแม่ของเปิ้นเฒ่าแก่แล้ว เฒ่าแก่ต่อมานี่ บิดาคือป้อของเปิ้นนี่ ได้ตายไปว่ะ ป้อเปิ้นได้ตายไป ก็ทำหน้าที่เลี้ยงมารดา เลี้ยงแม่แถมนะ เลยเลยมา มารดาหรือว่าแม่นั้นก็กล่าวว่า โอ้ งานเหนืองานใต้ งานบ้าน งานป่า งานกู้สิ่งกู้อย่าง ก็มาตกอยู่ตี้ลูกนี่เนาะ ลูกก็ตุ๊กข์แต๊ตุ๊กข์ว่าแต๊ มีคนเดียวเข้าก็ดีลูกหนึ่ง อี้น่ะเนาะ ได้ทำมาทำหาอาหาร เลี้ยงแม่แถม อี้น่ะ อี้แม่ก็หันใจ๋แต๊เนอ อี้แม่ก็จึงไปนำเอาสาวในสกุลอื่น นี่ ในสกุลหนึ่ง มาเป็นภริยา บัดนั้นนักเต้าใด แม่เปิ้นก็ขึ้นมาเสี้ยงบุญไปว่ะ แม่ก็ขึ้นมาตายไปแถมคนหนึ่งเนี่ย พระโพธิสัตว์เจ้าก็จึงกล่าวกับภรรยาว่า สวย บัดเดี๋ยวนี้ป้อข้าแม่ข้าก็มีแล้ว ล้มลุมหายตายละไปแล้ว เจ้าจงไปฮับจ้างไปต๋ามลำพังของเจ้าเต๊อะ อี้ว่ะ ส่วนเฮานี่จะออกไปบวชเป็นฤๅษี นี่ ภรรยาก็กล่าวว่า เดี๋ยวก่อนเน้อ โตเอ๋ย เปิ้นตั้งครรภ์แล้ว อี้ว่ะ มีต๊อง คือว่ามานน่ะ เปิ้นมานแล้ว ขอหื้อลูกเฮาคลอดออกมาดูหน้าดูต๋าก่อนเนาะ แล้วค่อยไปบวชอี้กะ ผ่อหน้าลูกก่อนอี้กะ เมื่อคลอดมาแล้ว นะ ก็กล่าวอีกว่า อันหันหน้าลูกแล้วก็ปล่อยอันลูกหย่านมก่อนเนาะ ปล่อยลูกหย่านมก่อน ค่อยไปบวช นี่น่ะ แล้วก็เปิ้นก็เดินไปเดินมาก่อนตี้ หื้ออันลูกเตียวก่อนว่ะ หื้อลูกเตียวก่อนเนาะ เมื่อว่า บ่นานเต้าใด โอ้ แม่ละอ่อนนั้นก็ตั้งครรภ์แถม ลูกคนตี้สองแถมเนาะ นะ จะมีลูกแถมคนนี่แหละ ก็จึงกล่าวในทำนองเดียวกันแถมเนาะ พระโพธิสัตว์เจ้าก็จึงคิดว่า อย่างนี้ไป บ่สิ้นสุดเนาะ ก็ได้กล่าวไปอย่างนี้ตลอดอะ นะ จึงตัดสินใจออกจากบ้านจากเฮือนไป หนีไปบวชในเวลากลางคืนว่ะ หนีไปกลางคืนนะ ปรากฏว่า จึงถูกนายทวาร คือว่านายประตูอะ เมื่อก่อนบ่มีประตูเมือง เดี๋ยวไผจะเข้าออกนี่ มอก 6 โมงนี่เปิ้นจะปิดอะนะเนาะ นายทวารก็เลยยับอะ ยับขังไว้ตี้ประตูเมืองอะ ยับโพธิสัตว์เจ้าไว้ตี้ประตูเมืองอะ แล้วก็แสดงตน พระโพธิสัตว์เจ้าก็แสดงตนตามความเป็นจริงว่า เป็นคนตี้ฮับจ้างเลี้ยงบิดามารดามาเน้อ อี้น่ะ นายทวาร หรือว่านายประตูนั้นสอบปากคำแล้ว ก็บ่มีความผิดอันใด ก็พร้อมใจ๋กันปล่อยพระโพธิสัตว์เจ้าเดินตางไป เดี๋ยวเตียวตีนไปทั้งคืนบ่ะ นะ เตียวไปทั้งคืน ไปบรรลุถึงป่าหิมพานต์ ก็เลยตัดสินใจบวชเป็นพระฤๅษีดาบสหั้น บำเพ็ญเพียรจนได้ฌานบ่ะ จนได้อภิญญาสมาบัติ แล้วก็มีความภูมิใจอยู่กับฌาน เมื่อพระโพธิสัตว์เจ้า เป็นดาบสได้อาศัยป่าหิมพานต์อยู่ ปินอยู่เนาะ จึงกล่าวปินเคิงผูกว่า ปินเคิงผูกคือ บุตรภรรยาทรัพย์ นี่ ภรรยาฮัตเถหมดนี่นะ อันปินเคิงผูกที่แก่ยากที่สุดอะ เนี่ย ที่แก่ได้ยาก บัดนี้เฮาแก่ได้แล้วเอ้ยเนาะ เฮาป๊นตุ๊กข์แล้ว เฮาแก่ได้แล้วเอ้ยนะ จึงเมื่อจบพระธรรมเทศนาลง บุคคลปินอันมากมายได้บรรลุโสดาปัตติผลเนี่ย จบเรื่องเรือนจำเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เปิ้นเขียนไว้เนาะ จบลงไปซะนะ อันนี้ก็เป็นนิทานธรรมเนอะ เป็นชาดกธรรม เรื่องจองจำ เรื่องเรือนจำ เป็นอย่างอี้นะ เนาะ เอาละ ตุ๊ลุงขอประกาศข่าวสารงานบุญก่อนนะหลวงเนอะ ข่าวสารงานบุญก็จะมีพูกวันฮือนี่นะ โอ้ อัน มีหล่อเตียนนี่กะ หล่อเตียนนี่เป็นติดตั้งนะ การหล่อเตียนนี่เป็นติดตั้งเนอะ หล่อเตียนนี่ก็คือวันที่ 15 นี่ละเนอะ ศรัทธาเนอะ ณ ที่วัดตุงโป่ง วัดตุงโป่งนี่ก็อยู่ในตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปานเนาะ ก็คือคณะสงฆ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการ สถานีวิทยุ ตลอดถึงพระนักเผยแผ่ เจ้าหน้าที่ผู้จัดรายการ เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวก็ดี ก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชน นักศีลนักบุญทุกท่านเนอะ เข้าร่วมทำบุญหล่อเตียนพรรษาประจำปี 2566 ปีไหนมีเตื้อเดียวเนอะ เพื่อสมทบทุนสร้าง เพื่อสมทบทุนโฮงเฮียนตุงโป่งอะนะ ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง และก็สถานีวิทยุคลื่นศึกษามหาลัยสงฆ์เนอะ นครลำปาง FM 106. 50 เมกะเฮิรตซ์นะ เมื่อร่วมทำบุญแผ่นเตียนธรรมจักรแผ่นละ 20 บาทเนอะหลวงเนอะ แผ่นละ 20 บาท หรือว่าจะไปปูจาหน้างานพุ้นก็ได้ หล่อเตียนพรรษา แล้วเฮาจะไปตอดถวายที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววาพุ้นนะ อำเภอฝางพุ้นนี่ ในวันที่ 13 เดี๋ยวก่อนเนาะ แต่ว่าเฮาจะหล่อเตียนพรรษากันก็เก้าเล่มนะ เก้าเล่มที่เอาไปตานนะ แล้วก็จะได้ถวายเตียน 15 วัดในวันนั้นนะ วันที่ 15 นั่นเนาะนะ หล่อก็หล่อ ตานก็ตาน เอ้า วันที่ 15 กรกฎานี้ก็คือหมายความว่าจะตานเตียน 15 วัด แล้วก็เวลา 8 โมงเป็นต้นไปเนี่ย ที่หล่อเตียนนะ ที่วัดตุงโป่ง แล้วก็จะเดินทางไปตานเตียนที่ปุ้น อำเภอฝางเนาะ ที่วัดพระบาทอุดมนำบ่อสาวาหั้นนะ ในวันที่ 13 ปุ้นน่ะ 13 สิงหา เปิ้นเข้าพรรษาแล้ว เวลาก็บ่าย 2 โมงเนาะ ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญเนอะ ร่วมกิจกรรมวันพุธนี้ก็ เปิ้นก็จะยกกองถ่ายไปแล้วนะ ตังตุ๊ปี้หนุ่มเขาเนี่ย ตุ๊ปี้ตะวันเขา หนานถิ่นเขา ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคลื่นวัดไฟหินนี่ เปิ้นจะไปทั้งภาพทั้งเสียงเนาะ ใผจะไปเป็นเจ้าภาพโฮงตาน เปิดโฮงตานก็ดีนะ เชิญกันได้เนอะ ไปเปิดโฮงตาน หรือว่าใผจะไปถวายภัตตาหารเพล นะ อาจารย์พระครูเปิ้นว่าเปิ้นจะไปนอนวันพุธละ วันที่ 13 14 วันนี้เปิ้นไปประชุม หลวงพ่อก็ไปประชุมด้วยนะวันเนี้ย ไปประชุมที่แม่ริมปุ้นนะ วันนี้ตุ๊ลุงก็เฝ้าวัด แล้วก็ศรัทธาญาติโยม มีแหมงานหนึ่งก็ปุ้น ที่วัดโสภณารามเนาะ ตุ๊ลุงก็ได้ประกาศให้เปิ้นไป ท่านอาจารย์อรุณ พระอาจารย์อรุณนี่เปิ้นก็ ใผที่มีเครื่องใจ๊ไฟฟ้าเก่าก้า ผ้าห่มครัวใบอันเก่าก้า เอาไปฮอมกันเนอะ พระอาจารย์อรุณนี่เปิ้นก็จะเอาไปแจกญาติโยมเนาะ ที่เปิ้นทุกข์ไร้เข็ญใจ๋นะ ก็คือหมายความว่า มีหยังพ่องนะ มีเครื่องนุ่งห่มเก่าๆ และใหม่เนาะ มีเครื่องใจ๊ไฟฟ้าทั้งเก่าและใหม่ ถ้ามันเสียเปิ้นก็จะซ่อมได้ ตุ๊ปี้เปิ้นเป็นอันจ้างซ่อมตวย มีเครื่องมือก๋านช่างเนาะ เครื่องมือก๋านช่างทุกประเภทนะ ของเกษตรก็ได้ แล้วก็มียาสามัญประจำบ้านตวย รักษาโรค ต่างๆ ตวยนะ ของเด็กเล่นพ่องเนอะ อันนี้นะ โอ้ ละอ่อนเปิ้นซอว่า มีรถดำเก่าก้าอย่างนี้นะ รถยางเนี่ยนะ แล้วก็ของช่วยเหลือผู้พิการก็ดีนะ เครื่องใจ๊ต่างๆ ทุกประเภทเนอะ ของใจ๊ของสงฆ์ก็ดี ก็เอาไปฮอมกันได้ที่วัดโสภณารามเนอะ วัดโสภณารามก็ที่ ที่ตุ๊ปี้อรุณนะ อำเภอแม่ริมนะ วัดโสภณารามก็วัดตุ๊ลุงทองหั้นนะ แล้วงานต่อไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย งานต่อไปก็วันที่ 15 เหมือนกันเนอะ ก็คือว่าวัดดอนน้อย วัดดอนน้อยนะ เปิ้นก็จะมีงานยกจ้อฟ้านะ ยกจ้อฟ้าศาลาเปิ้นโตย ซึ่งก็เปิ้นจะมีขึ้นในวันที่ 14-15 เหมือนกันเนอะ เปิ้นว่าขออนุโมทนาสาธุยินดีกับศรัทธานาบุญที่ได้มาถวายสังฆทานก็ดี เป็นเจ้าภาพสังก็ดี ฮอมบุญยกจ้อฟ้าเอกของศาลาปฏิบัติธรรมโตยนะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาแผ่นละ 20 บาทเนอะ ศาลาอบรมกรรมฐานที่วัดดอนน้อย ดอนน้อยนี่ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซางเนาะ วันที่ 14-15 นี่เนอะ เปิ้นก็จะเริ่มละ เปิ้นว่าฮอมบุญบารมีได้ตามแต่เจตนาเนอะ คอยไอ้นะ ที่วัดดอนน้อยเนอะ ใผจะไปเปิดโฮงตานก็ดี ใผจะไปฮับสังก็เจิญกันได้เนาะ เอ๊ะ บัดตู้นี่มันเห่าอยู่เลยฮะ แล้วก็ศรัทธา วันที่ 20 เนาะ วันที่ 19 ถึง 22 เนอะ 19 ถึง 22 กรกฎาเนี่ยนะ เดือนเนี่ยนะ ซึ่งก็เปิ้นจะมีงานประชุมเพลิงศพนะ ในเมตตาบารมีธรรม พระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโย ที่วัด เปิ้นเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเหล่ายาวใต้นะ ที่วัดเหล่ายาวใต้เนอะ วัดเหล่ายาวใต้นี่ก็วันที่ 19 นี่เปิ้นก็จะอาราธนาสรีระร่างอะไรดวงวิญญาณของอาจารย์พระครู ขึ้นสู่นอนปราสาทเมรุใหม่นะ แล้วก็ทำบุญกัน 3 วัน 3 คืน กลางคืนก็มีเทศน์มีสวดทุกคืนนะ กลางวันก็ไปทอดผ้าบังสุกุลกัน นะ ที่วัดเหล่ายาวใต้นะ แล้ววันที่ 22 นั่นก็งานเปิ้นก็จะประชุมเพลิงศพกันต่อไปเนาะ นึกถึงคุณงามความดีของอาจารย์พระครูเนอะ ตุ๊ลุงก็จะไปนอนปุ้นเนาะนะ เปิ้นก็มีคุณูปการกับวัดกับวากับพระศาสนานะ อายุเปิ้น 61 นะ พรรษาเปิ้นก็ 41 กันเนาะ อาจารย์พระครูเนี่ยเปิ้นก็เป็นพยาธิมาเมินแล้ว ก็ละสังขารไปก็ไปสวรรค์ละ ก็ไปลืมเนอะ ใผอยู่ที่ฮู้จักเปิ้นมักคุ้นเปิ้นก็ดี เคารพนับถือเปิ้นเนาะ ไปร่วมทำบุญด้วยกันเนอะ 19 ถึง 22 นะ แล้วก็วันที่ 20 กรกฎาก็งานสรงน้ำประเพณีประจำปี ปีไหนมีเตื้อเดียวที่วัดปงฮูเนอะ วัดปงฮูนี่ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซางเนอะ ในวันที่ 20 นะ มีลิเกวะเปิ้นว่านะ กลางคืนก็มีดนตรีกะ ก็คงสุดท้ายที่วัดปงฮูน่ะนะ มีนะก็จะเข้าพรรษาละ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์นะ ที่วัดปงรู ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง พระอธิการถาวร ถาวโรนะ ฝากประกาศมาเนอะ เอางานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ผ่านไปแล้วเนาะ วัดศาลานี่ผ่านไปแล้ว นั่นมันได้อ่านไปแล้วเนี่ย แล้วก็งานต่อไปนี่ศรัทธาญาติโยม วันที่ 10 กรกฎาก็ผ่านไปแล้วเนาะ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า วัดวังสิงห์คำ โอ้ วันที่ 17 กรกฎาเนี่ย วัดวังสิงห์คำนะ 17 กรกฎาเนี่ย เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ แล้วก็จะมีใส่ขันดอกไม้ 32 มหาบารมีตวยเด้อ ว่าวัดวังสิงห์คำในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูวิสิฐศีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำนะ ครูบาในวังนะ 16-17 เนอะ ไปกินไปตานด้วยกันที่วัดวังสิงห์คำเนอะ เปิ้นจะมีงานประเพณีเปิ้นนะ อันนี้ก็วัดแม่ขานหลังถ้ำ ก็ตำบลสองแควเนอะ อำเภอดอยหล่อของเฮานี่แหละ เปิ้นก็จะมีงานจะสวดเจริญชัยมงคลคาถา แล้วก็เปิ้นจะมีอัญเชิญพระประธาน ขึ้นประดิษฐานบนแต้นแก้วที่อุโบสถหลังใหม่นะ ที่วัดหลังถ้ำ ตำบลสองแคว ในวันที่ 22 เหมือนกันเนอะ 22 กรกฎาเนอะ เวลาก็ประมาณ 9 โมง 39 นะ พระนรินทร์ โรจโน ตุ๊ปี้รินนะ รักษาการเจ้าอาวาสวัดหลังถ้ำ ฝากประกาศมาเนอะ วันที่ 22 เนอะ ที่วัดแม่ขานหลังถ้ำ วัดของแม่ครูเอื้องคำ สุมา แม่ครูนี่กะนะ ป่าดำ แสงเอ้ย ป่าดำนะ แม่ครูแสงเอ้ย ประไพ สุริยะมลเนาะ วัดสันเมิงนี่ เปิ้นมีโครงการสร้างศาลาเนอะ ประดิษฐานพระพุทธรูปชินวัตร พระพุทธชินราช สุมาเถอะ พระพุทธชินราชเนอะ ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ ในเมตตาธรรมอาจารย์ ท่านพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์นี่ เปิ้นก็พร้อมกับเจ้าอาวาส พร้อมกับในคณะศรัทธา เปิ้นจะแป๋งศาลาในครอบ เป๋นตี้ประดิษฐานของพระพุทธชินราช ว่าจะไปฮอมบุญโดยเปิ้นก็เจิญเนอะ เสาเนี่ยเปิ้นก็ฮับต้นหนึ่งนะ 2,400 ไปฮอมตี้เปิ้นหั้นนะ ไปฮอมตี้เปิ้นหั้น ตี้อาจารย์เน้นหลัก แล้วก็วันพุธเนี่ย เปิ้นก็จะไปปู้นนะ ตี้วัดตุงโป่งนะ ไปฮอมตี้ปู้นก็ได้นะ เขียนจื่อ เขียนอย่างดีๆ อันนี้ฮอมเสาเนอะ ฮอมเสาศาลาเนอะ อีกอะนะ อันนี้ฮอมเมทัลชีทเนอะ อีกนะ ฮอมตี้อาจารย์เน้นหลัก เปิ้นก็จะไป ก็หายแล้วกันเนาะ ว่าวันซืนเนี่ยเปิ้นปากเสียงแหบไปหน่อย คงจะหายแล้ว ก็ติดต่อได้ตี้เน้นหลักเนอะ ก็เปิ้นเอาธรรมถวายตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็ยังบ่ได้เอามาเตรียมนะ จะดี ธรรมบรรยายนะ สักวันก่อน จะเอามาเรียบกำ เรียบแล้วกำนะ มันมึนแล้ว ต้องเรียบกำ ตุ๊ลุงจะได้ตักตังหลายกั๋นเนอะ ศรัทธาเนาะ ลืมตรงไหน มองจะหาเนี่ย ก็แม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำ นะ วันนี้ก็ยังมีบุญแถมวันหนึ่งที่มีลมหายใจอยู่เจ้า สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นอยู่ปู้นน่ะ ศรีบัวบาน ปู้นน่ะนะ ดอยติปู้นน่ะนะ ว่าวันนั้นก็ปะท่านพระมหาอเนก เปิ้นก็อยู่วัดหนองหล่มเนาะ แล้วก็คุณแม่กันดา ศรีเนตร จากหางดงก็ฟังอยู่นะ โยมนวลนิช ชาวชาติ โดยนิกร ชายน้อย วันนั้นนี่นิกรเปิ้นจะเอางาจ้างแดง เอาไปลำรถหนึ่งนะ ม่วงหลากหลายเนี่ย หลากหลายสายพันธุ์ เอาไปปู้นน่ะ ตี้ตุงโป่งวะนะ ตี้วัดตุงโป่งเนาะ แล้วก็มีบ้านอ้ายบรรจง กันทวงศ์เนอะ อันนี้ก็ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ลุงอ่ะ อันนี้อยู่น้ำดิบเหนือนะ ป่าซาง แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ อันนี้ก็อยู่หล่ายปิง พี่น้องหนองผาขาวเนอะ นะ แม่แดงอัมพร อันนี้อยู่ปู้น แตนดอกไม้จอมตอง แม่สุทัศน์ ดีมูล อยู่ทุ่งปี้ แสนพรหม ทุ่งปี้ แม่วาง แม่ชีกันทนี สายยะ โอ้ แม่ชีปี๋นี้เปิ้นจะไปจ๋ำพรรษาตี้อินเดียปู้นก่อนเนอะ ไปจ๋ำพรรษาตี้ประเทศอินเดียปู้นก่อน แล้วก็แม่ครูเกษณีตวยเนอะ แล้วก็พี่น้องตางบวกก้าง โดยคุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฟังอยู่นะเจ้า ชัดเจนดี อันนี้แม่จันเพ็ญ คำโพธาก็เนี่ยเนาะ แม่จันเพ็ญนี่นะ ประวัตินะ จันเพ็ญ แม่จันเพ็ญนี่ก็ฟังอยู่ โอ้ ปอหลวงมงคลเนี่ย ปอหลวงมงคล มูลชีพ ปอหลวงรวยเฮา พี่น้องหนองเงือก ฟังอยู่เนอะ นี่นะ หื้อกำลังใจ๋ตุ๊ลุงเนอะ นะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ โยมยุพิน หอมมาลา ปี๋น้อย อันนี้จากแม่โยกเนอะ หน้าศาลากลางเนอะ กลางเวียงเจียงใหม่ แม่ครูยา กศน ตวย โห วันนี้มีหลายหอ ตักตังหลาย มีหลาย มันขึ้นแล้วนี่ก็มีหลายเนอะ มันขึ้นแล้วนี่ได้ 32 เบอร์กันน่ะ บารมี วังใจชิดเนอะ ฟังชัดเจนดีนะ บุญส่งจากลำปาง แล้วก็พระอาจารย์นิพนธ์เนอะ พระอาจารย์นิพนธ์จากวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนอะ อันนี้ก็จบลงไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกำเนาะ ก็วันตี้ 16 นะ ก็ยินดีต้อนรับเนอะ คุณพ่อสมบัติ คุณแม่บุญพิมพ์ จากช่างเคี่ยน เปิ้นจะมาร่วมทำบุญตี้หลวงพ่อ ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ก็จะมา หลวงพ่อก่อน นำเรียนหลวงพ่อละ เปิ้นก็บ่ไปไหน แล้วขอบคุณตางปอบุญยงด้วยนะ ปอบุญยงนี่เปิ้นอยู่หางดงเนาะ อาจจะมาทำบุญวันเกิด Happy Birthday ด้วยนะ ปอบุญยงเป๋นโยมน้อง เป๋นน้องของท่านพระครูโชติสุวรรณสอนเนี่ย เปิ้นก็ฟังรายการตุ๊ลุงตลอดด้วยนะ ปอบุญยงจะทำบุญวันเกิด วันคล้ายวันเกิด 16 นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า น้อยเขียนมรณานุสติไว้นี่นะเจ้า เล่มที่ 5 ตอนกันนะเจ้า คนเฮามนุษย์ในโลกสากล เกิดมาเป็นคนบนพื้นโลกหล้า เฮามีความตายรออยู่เบื้องหน้า บ่มีไผมาล่วงป๊น แล้วแต่บุญกรรมจักนำซ้ำต้น ไผบ่หลีกป๊นจักลาย วันเกิดแน่แต๊ บ่แน่วันตาย มนุษย์ญิงจายเหมือนกันอยู่ฮู้ เมื่อยังบ่ตายชีวิตต้องสู้ ที่หาเลี้ยงดูปากต๊อง วินสุขใหญ่หลวง มีบ่วงจองก้อง มาวันเกี่ยวข้องพัวพัน เหมือนดังเจ้าคุณว่านึกบ่ฝัน กรรมมาโดยตันคอยขบ จำไว้ดีๆ ชีวีต้องจบ ก็เพราะว่าขบจบเสี้ยงกรรมเวร เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่า กองหื้อแจ้งนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่า รอให้สว่างนะเจ้า ไหว้สาเจ้า รอให้สว่างก่อนเนาะ เป่งลึ่ง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าลุง แม่หยัง แม่ดวงดี น้ำรัดเจ้า อ๋อ ยินดี แม่ดวงดีเนอะ เจ้า ฟังอยู่เด้อ สาธุ สาธุ น้ำรัด เจริญปอน 0899556506 เจริญปอน เจ้า ก็ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ตั้งใด แม่สมพัดเจ้า เหมืองลำไยโทรมา สมพัดเนาะ แม่ย่อย สันทรายเนาะ ฟังอยู่แต่ไม่ได้โทรเจ้า อันวันเสาร์นี่มันแน่เนอะ วันเสาร์เนี่ยตุ๊ลุงก็อาจจะติด เพราะว่าเพิ่นอาจจะถ่ายทอดวันเสาร์นะ ตุ๊ลุงนี่ก็ นี้ไม่ได้มาก็จะลุง ตุ๊ลุงก็ เพิ่นอาจจะถ่ายทอดที่พุ่นกับวัดตุงโป่ง อ๋อ ตุ๊ลุงก็จะไปวันที่ 14 กับอันนิกร ชัยน้อย เอาโมงไปนะ เอาไปเลี้ยงเพิ่นนะครับ ก็ระหว่างการเดินทางก็ต้องออกพุ่น ต้อง 3 โมงแล้ว ก็เพราะว่ารถนิกรเนี่ยมันวิ่งได้ 15 ซาวนั่นนี่นะ ยินดีเนอะแม่เนอะ สาธุแม่สมพัด ขอบคุณหลายๆ เจ้า แม่สมพัด เหมืองลำไยโทรมา แม่เพ็ญว่าไปเลย เจ้า แม่สาเจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนที่กระจา ตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ยินดีแม่เพ็ญเด้อ เจ้า ตุ๊ลุงก็ได้ขอเดินทางปลอดภัยเด้อ แม่สาเจ้า สาธุ สาธุ คนสู้ชีวิต แม่เพ็ญขาวเตี้ย ตัดจาก เอาเข้ามาแถม เวลาหลายอยู่เนอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าลุง อ๋อ อันนี้แม่สีทอนเนาะ เจ้า หนองบัว ไชยปราการ ผมก็ออกรายการจ้ะ ฮะ แต่คืนนี้ก็เข้ารายการจ้ะ โอ้ แต่คืนนี้เตียนเบิร์น เตียนนั้นอาจารย์เจ้าคุณนะ ไชยปราการ เพราะว่า เพิ่นก็ฮู้นะ ก่อนเพิ่นไลน์มาหาตุ๊ลุงได้ยามเจ้า ตุ๊ลุงก็มาขิมอ่านไลน์นะ เพิ่นโทรมา พอถึง 8 โมง อันนี้ก็เลยเข้ารายการ ยินดีเนอะ สาธุ ไชยปราการมาแล้ว เมืองฝางยังมาเด้อนะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้ป้อบุญตันเนาะ ครับ ป้อบุญตันป่าไร่ ถุงเด้อ สามหยอดนะ ครับ กำลังใจถุงเด้อ ยินดีนะป้อเนอะ ป้อ สาธุเนอะ บุญรักษา บุญรักษา 60 ผู้ใหญ่ที่ตุ๊ลุงเคารพนับถือนะ อ้าว เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้ สายบุญมาแล้ว ตื่นเจ้าเนาะ วันเสาร์จะไปบ่เนาะ วัดของท่านมหาสมชาติเนาะ ตุ๊ลุง วันนี้ขอตุ๊ลุง ผมขอประกาศอนุโมทนาบุญกับศรัทธาที่เปิ้นมาทำบุญวัดนี้กำ สักสามเจ้าเนอะ เอาเลยครับ อันที่หนึ่งก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพิเชษ ไฟแดง พร้อมครอบครัว ที่เปิ้นเข้ามาถวายเสาของศาลาเก็บของที่วัดหอมบุญสี่ต้น สอง เปิ้นถวายทรายละเอียดฉาบ กำแพงวัดหนึ่งลำ รวมทั้งหมดเป็น 6,700 บาท สอง ครอบครัวของป้ออุดม แม่เกสร ทาวนะ ได้มาถวายปัจจัยบำรุงการซื้อคอนกรีตมิกซ์สำเร็จเทปื้นศาลาเก็บของของวัดหอมบุญ เป็นเงินจำนวน 2,800 บาทนะ สาม ก็ทุกๆ คนทุกๆ ท่านที่มีส่วนร่วมในการทำบุญ 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะ อย่างที่สามก็ขออนุโมทนาบุญกับป้อนิพนธ์ แม่สำรวย บ้านป่าสักยาว ตำบลแม่ปูคา ที่มาปวารณาว่าจะเป็น สายบุญสายกุศลตอดกฐินปีนี้โตย ทุกสามท่านก็ขอให้ได้อยู่ดีมีสุข สมเจตนารมณ์ ให้มีสุขภาพแข็งแรงเนอะ พร้อมกับตุ๊ลุงยองที่ออกประกาศข่าวสารของวัดทั่วไป ไหว้สาด้วยความเคารพเนอะ สาธุ อยู่ดีมีสุขทุกคนเนอะ ศรัทธาญาติโยม สาธุ จากตุ๊ลุงมานิดวัดหอมบุญ อันนี้ด้วยความปรารถนาดีของหลวงพ่อมานิดเนอะ โต๊ะบารมีแฮงเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า แม่เสาวลักษณ์เนาะ เจ้า เจ้า อ๋อ ฟังพระบาทอุดมเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ชัดดีเจ้า ฝนตกกะ บ่ตกเจ้าตุ๊ลุง สองวันนี้บ่ตกเจ้า ดีกะ ดีกะ เจ้า ไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า ตลบอนิจฉัยประการมาแล้ว ยินดีเนอะ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแหมวันนั้นนะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงคำ ได้ไหว้พระ ได้ฟังธรรม ได้ปอน ได้ฟังนิทาน กับตุ๊ลุงก็เมื่อแต่เช้ามาแล้วเด้อเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ย มะโรงละปูนเด้อเจ้า ยินดีกับแม่สุแก้วเด้อ เจ้า ชัดเจนดีเด้อตุ๊ลุง ขึ้น 98.75 ชัดเจนตลอดอ่ะ อันนี้นี่ ชัดเจนตลอดอ่ะ เจ้า ยินดี กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง สาธุ สาธุ สาธุเจ้า ศิลาพร โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง ติดตามฟังอยู่นี่ครับ ชัดเจนดีครับ เฮ็ดกะม่วนกันตั้งแต่กราบไหว้พระมาแล้วครับ ติดตามตลอด ได้ยินเสียงน้ำเสียงคำนะ โอ้ มันม่วนใจนั่นโตน้ำ กำลังใส ลังใส ลังนานเนาะครับเนาะ นั่งทำก็คิดในใจมันถึง โอ้ ถึงปลื้มอกปลื้มใจครับ กำลังใจตุ๊ลุงนะครับ ขอให้ตุ๊ลุงได้อยู่ดีมีสุขเนอะ โอ้ ขอบคุณ แก่ลูกแก่หลานบอกต่อไปครับ แล้วก็ดีครับ แอบสินห่วงอยู่ตลอดครับ โอ้ สาธุเนอะ ป้อหนานนี่ประเสริฐเนอะ เพราะว่าเพิ่นชื่อประเสริฐอยู่แล้ว อันนี้ตัวแทนจากจังหวัดน่านเนี่ย ป้อหนานประเสริฐนะ นาน้อย นาแดง ป้อน้อยนี่นะ ฟังจากสีคำเรดิโอเนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เอื้องไพรเนาะ เจ้า อัตตาหิ อัตตโน นาโถเนาะ ตัวนี้เพื่อนของตัวนี้แน่นอนเลยเนาะ แม่นอะ แม่นอะ เจ้า แต่ก็ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ฟังเจ้า ยินดีเนอะ ดงฤๅษี วันนั้นก็มนต์ฤๅษีอะ มนต์ฤๅษีก็เพิ่นไปแห่เนาะ ละอ่อนเนอะหมดน่ะ วัยรุ่นเนอะหมดน่ะ แห่ปัดกล้องกองมัว แห่จะเดียที่พระบาทอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ยายพรลูกเจ้าเด้อ ร้องบัวแดง นอนเฉย โอ้ นอนน่ะหลับอ่ะ ฟังตัวก็หลับ นอนฮะก็นอนฟังมาเด้อ นอนฟัง เดี๋ยวไปคุยกันต่อเนี่ย เจ็บ โกโก้เนี่ย ฮะ เจ็บ โกโก้เนี่ย อดเอาเก่าเนี่ย อดเอาเก่า ตุ๊ลุงก็เจ็บมาในหัวเข่าเลยเนี่ย อดเอา กินยาไปเด้อ กินหยูกกินยาไป เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ อุ้ยสาวคุณตะวันเนาะ เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ฝนตก ม่วนนอนหลับดี โอ้ แล้วก็ฝนตกนี่หลับดีอ๋อ โธ่ ฝนตก ตกตะวามันตอน ว่ามีหรอ ตอนนี้มีหรอ ตกตะวามันตอน ตกนักขนาดอะ ว่าก็ปิ้นแดดนะกะ แดดพ่องบ่พ่อง มันก็ตกซี่ๆ น่ะ ดีกะ เย็นดี จุ่มเย็น กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ อุ้ยสาวคุณตะวัน นะ อนุโมทนาที่คนไปตามเตียนช่วยเนอะ แม่น่ะ แม่น่ะ โมทนานะเนาะ แม่ไม่ได้ไปเนาะ เจริญ ไหว้ สาเจ้า อันนี้แม่จันสีอ่ะ จันสีบ้านมะกอก แต่คราวนี้จะจำหน้าได้เลยเนาะ แม่จันสี จะไม่เกี่ยวเลยนะ บ้านมะกอก มันเหมือนแม่ได้ ยกคุณพ่อแม่เจ้าดูมวย ขอบคุณนักๆ เนอะ สิทธิ์เก่า บาทต้อย ลูกคุณเจ้าบ้านด้วยนะเจ้า โอ้ ขอบคุณ ยินดีอ่ะ อุ้ย มาหานอนหาบ้านหาคืนได้อ่ะ ก็จะมีกรรม 11 ถึง 18 สิงหาบ่ นางครูบา ดีกัน จะมันมีนี่เห็นนะ ติดกันทุกติดอ่ะ สวดทุกติด ทุกติด ทุกติด แล้วก็ 50 วัน แล้วก็ 100 วัน 100 วัน แล้วก็อย่าลงทองปิดนี่กะ ยินดีหลายๆ เนอะ แม่จันสีเนอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่เจ้า แม่บอกกับที่พูดนั่นน่ะ บอกตัว ว่ากำครูบาเนี่ย เปิ้นบอกว่าคนโง่เอาใจไว้ที่ปาก คนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจ นั่นน่ะ แล้วก็ แล้วของแม่แก้วนี่ ถ้าไผมาด่าเฮาอีหยัง มาจุกด่าก้าไปเราควันกะ ถ้ามันเป็นจริง เฮาก็ยกมือขอบคุณเปิ้น ถ้ามันจริงก็เตวหนีไปเลยเจ้า หัวที่บ่าอยู่คนเดียว โอเค ได้ยินไหมเจ้า สา ธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า อันนี้บ้านกอกเนอะ แม่วันฟังอยู่ แม่เสมครับ เจริญพร ไหว้สาเจ้า โยมแม่ฟังอยู่เนอะ แม่บัวพัดก้างหงส์อ่ะ เจ้า ฟังกำลังใจ ตุ๊ลุงเนอะ โทรมาหลายครั้ง มาก็ติด ติดแล้วเหรอ เจ้า แต่เมื่อวันมาเดี๋ยวบ่ออกแล้วกะ เมื่อวันออกกับวันจันทร์นะกะ วันจันทร์บ่าย 3 โมงนะ อ๋อ ออกก็จะวันจันทร์กะ ใช่ป่ะ วันจันทร์ วันอังคารก็วันจันทร์เน้นหลัก อ๋อ เปลี่ยนกันไปกะ แบ่งเบาภาระกันไป โยมแม่ก็ฟังวันพัด วันศุกร์เนี่ย วันคืนวันสี่ไงได้ ผมได้ยินสถานหมอเป็นหลัก วันพุธนี่ก็ วันศุกร์ก็ฟังตุ๊ปี้เก่งกะ วัดสบหารนะ เปิ้นจะมาออก ตุ๊ลุงก็มาวันเสาร์ค่ำ แต่วันเสาร์นี่มันแน่นอนทั้งหมดเลย เปิ้นอาจจะถ่ายทอดเพราะ เจ้า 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 เปิ้นฟังมา กำลังใจตุ๊ลุง ยินดี เนอะ แม่บัวพัดเนอะเจ้า สาธุ เจ้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เนอะ เอิ้นไปตางพระครูโอนด้วยเนอะ เจริญพรพระครูเนอะ อยู่ดีมีสุขพระครูเนอะ ได้เอิ้นหาเปิ้นเมินละ ถ้าทำได้อยู่บ้านก็ออกงานตลอดอะพระครูอะ เจริญพร ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หยังจ๊ะ ติ๋มอยู่บ้านอุโมงค์ละปูน อันนี้แม่ติ๋มเนี่ย อุโมงค์ละปูนนะ เมื่อคืนก็ฟังอยู่เนอะ ส่งกำลังใจให้ตุ๊ลุงแต๊เน่อ โอ้ ยินดีแม่ติ๋มนักๆ เนอะ เนาะ เจ้า เจ้า เขตติดต่อกันถึงบ้านปากกอง พี่น้องบ้านแม่บุญโดน เจริญพร ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ แม่อำไพ แม่คือ ดอยสะเก็ดเจ้า อ๋อ อันนี้ อันดอยสะเก็ดแม่คือเนาะ เจ้า แม่คือ ฟังชัดเจนดีเนาะแม่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ดีแล้วกะ เจ้า ฟังอาจารย์เชื้ออู้ขึ้นแล้วนี่ก็เป็นดีอินดูเปิ้นก่อ รถก็มาลุเอ้ยอ่ะ เอารุ่นด้วยเปิ้นนะ เป็นนั้นเป็นการดีว่ากัน เปิ้นไปโวยหน่อยนี่อาจจะเกิดอันตราย ไม่ฮักละกูดอ่ะ เจ้า ดีอ่ะ ตุ๊ลุงไปไหน ตุลุงไม่ได้ไปไหน เฝ้าวัดนะกะ อ๋อ เจ้า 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 ยินดีเนอะ แม่อำไพเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้าตุลุง สาธุ อ้าว ก็แม่มันสายกันได้อยู่เนาะ โอ้ มันได้รับ 7 สายกันนะ เจริญพร ไหว้สาเจ้าตุลุง อ๋อ แม่จันเลินใสมาแล้ว แม่จัน 15 ปากันเนาะ ได้กะ ชัดเจนอยู่เนี่ยตุลุง ชัดเจนเลยเนาะ อันแม่เขาจะไปนอนกะ เจ้า นั่นกะ อันตุลุงก็ไปวันที่ 15 มันก็นี่ ก่อนเดี๋ยวมันวันใดปุ้นนะ เอาโมงไปส่งด้วยนะ ไปตัวอย่างนี้ก่อนนี่ค่ะ ไปตัวนี้ก่อน ชายน้อย อ๋อ เติมน้ำมันไปสัก 2 ลิตรเอากะเนาะ เอาฝากินหลอดหนึ่ง มันมาเอาก็ได้ตนบุญไปโดยมันก็ดีใจแล้ว นะกะ เป็นไปหายหงอบมันนะ แม่นละ นี่ก็ตุลุงนี่เมินตอนตัวพระครูมันได้ไปใช่ไหม อัน อาจารย์เปิ้นจะไปประชุมอยู่อ่ะ แล้วเปิ้นจะโหลดไปนะ เจ้า หลวงพ่อก็ไปประชุมเหมือนกันนะ เปิ้นจะประชุมสัก 2 ชั่วโมง แล้วเปิ้นจะตีตัวโหลดไปเลยกะ ขี้ข้านปีกหนานะ เพราะว่ามันไกลไปถึงบุญละโด มันค่อนไปทางบุญละ แล้วก็เดี๋ยวตุ๊ลุงเนี่ยไปโตยเปิ้นเนอะ ก็เปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงงานไปประชุมนี่ หลวงพ่อไปแล้ว ไปโตย ไปอยู่ที่ป่า ไปโตยนี่ก่อนนั่นน่ะ เจ้า เจ้า วัด ดี ก็ ละ ถึงกว้างเนาะ เจ้า ที่แม่เดินไหว้สาเจ้า ยินดีแม่จันทร์ เรือนสายเนอะ เวงตาการเนาะ โอ้ เดี๋ยว แม่ปุ๊กก็จะไปนอนก่อนนะ เจริญพร เจ้า ไหว้สาเจ้าทั้งนั้น ยังฟังอยู่เลย แม่จันทร์ศรีอ่ะ เจ้า โอ้ อดีตฝางมาแล้วเนอะ แม่จันทร์ศรี เจ้า สุขา จิตเนี่ย สายนัก นักว่า ครับ จิตเนี่ย พักกันเท่านั้นเนาะ แม่นละ แม่นละ ยินดีแม่นักๆ เน้อ เนาะ สาธุ โอ้ เอาละเน้อ ตุ๊ลุงขอยกยอดกันเน้อ เพราะว่ามันจะล้ำเวลาเปิ้นนะเนาะ ตุ๊ลุงก็จะโทนสายอยู่ลูกเนาะ ผิดพลาดประการใดสุมาอภัยเน้อ ศรัทธาเน้อ ก็มีแม่น้อย กาดนัดเน้อ บ้านดอนหลวง แม่ดวงดี น้ำลัด แม่สมพัฒน์ แม่ย่อย สันทราย แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต แม่ศรีทอน หนองบัว ไชยปราการ ป้อบุญตัน ป่าไร่ เจดีย์สามยอด หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเน้อ ล่ะ แม่สวลักษณ์ แม่ทะลบ ไชยปราการ แม่สุขแก้ว ศรีลาพร ป้านัท ประเสริฐ นาน้อย นาแดง จากจังหวัดน่าน แม่เอื้องไพร ชัยยองเน้อ ดงฤๅษี ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ อุ๊ยสาว คุ้มตะวันเน้อ แล้วก็มีแม่จันทร์ศรี บ้านมะกอกเนี่ย แม่บัวพัด ก้างหง แม่แตง แม่ติ๋ม อุโมงค์ จากละปูนเน้อ แม่อำไพ แม่คือ ดอยสะเก็ด แม่จันทร์ เรือนสาย เวงตาการ แม่จันทร์ศรี สุขาเนี่ย จากเมืองฝาง ก็ได้อยู่ 19 สาย ก็พอดีอะเน้อ ศรัทธาเนาะ เอาแล้ว ตุ๊ลุงก็จำเป็นต้องนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ วันเสาร์นี่มันแน่นอนนะ ก็เอา ก็ลองฟังกันเปล่าเนาะ เปิ้นจะถ่ายทอดกันเนาะ ก็ขออยู่ดีมีสุขกันเน้อ บุญฮักษากับจู อายุหมั่นขวัญยืน มีโจคมีใจเหมือน กัน จูคนจูตานเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่ สุโขทัย เชียงราย แพร่ แม่ฮ่องสอน เราเชิดชูชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และรัฐธรรมนู ญ เราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กร ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ ร่วมคิดร่วมปอน เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สิ่งดี กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ลำพูน น่าน เราร่วมประสานงานสื่อสำคัญนี้ เชื่อมโยงกันนครสวรรค์ อุทัยธานี เครือข่ายนี้มีชื่อว่าวิทยุชุมชน ชนทั่วแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์ แสดงความคิดเสนอ แนะและเหตุผล สื่อถึงกันเข้าใจกันทุกบ้านตำบล วิทยุชุมชนโดยประชาชนเพื่อชุมชนของไทย เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ เกิดขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไป โยงพิจิตร พิษณุโลก พะเยา เชียงใหม่